ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁၵ်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ။ ႁၵ်ႉၽႂ်လိူဝ်ပိူၼ်ႈ။ ႁၵ်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇတူၺ်းၵႆ တူၺ်းဢဝ်ယေႃးၵီႇၶဝ်ၵေႃႈႁူႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉမႃးၶဝ်ႈပၢင်တြႃးၼႆႉ ဢူဝ်း မီးၽႅၼ်ႇသိုဝ်ႇ ယူႇၼၼ်ႉလႄႈ မႃးသိုဝ်ႇႁဵၼ်းၼင်ႈၼႆ ၵမ်းဢွၼ်တၢင်း ၸဵပ်းၸႂ်လူင်ၼႆၼႆႉ ထိုင်ၶိုၼ်းမႃး ၵမ်းဢဝ်မႃးဢၼ်ၼႃလိူဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ဢဝ်မႃးသိုဝ်ႇတီႈတႂ်ႈႁဵၼ်းၼင်ႈတႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တႃႈၶီႈလဵၵ်းသမ်ႉဝႃႈ ဢူဝ်း မႄႈတၵႃႇၶဝ် ပေႃႈတၵႃႇၶဝ်တႄႉ ဢမ်ႇမိူၼ်ၸိူင်ႉၸဝ်ႈၶဝ်လႄႈ ပေႃးၼင်ႈၶၢႆႇၵုတ်ႇ ၼင်ႈပလႃးၼႆႉ ႁူဝ်ၶဝ်ႇႁဝ်း ပေႃးၽၢႆႇထီႉၽၢႆႇသမ်ႉယုၵ်ႉ ၽၢႆႇထီႉၽၢႆႇသမ်ႉယုၵ်ႉ မၼ်းယၢပ်ႇ ဢိူဝ်ႈ ၼႆ ထႅင်ႈၵမ်းမႃး ၵဵၼ်ႇၵဵၼ်ႇ ဢဝ်ၶဵၼ်းႁူဝ်မႃးသီႇတႄႉ သွင်ၸႂ် ယေႃးၵႃႉၼႆႉမႃး ပေႃးမႃးတဝ်ႈၽၢႆႇၼႆႉ ၽၢႆႇၼႆႉ မၼ်းတိုဝ်ႉၽၢၵ်ႇ ၽသ်ႉသ ပိတ်ႉၸယႃႇ ဝေႇတၼႃႇၼႆႉ သမ်ႉၸဵပ်း ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇသႂ်ႇလူင်းၼႆ ထိုင်ၶိုၼ်းမႃးထႅင်ႈၵမ်း ၵဵၼ်ႇလူင်းၶိုၼ်းမႃးထႅင်ႈ မႃးသီႇသႂ်ႇဝႆႉ ႁူဝ်ၶဝ်ႇၵေႃႈ ယုၵ်ႉၶႅၼ်းၼႆဝႆႉၼႆလူး ၸဝ်ႈၵေႃႈတူၺ်းဢႃႈ ပေႃးဝႃႈ ပၢင်တြႃးမိူဝ်ႈတႄႇသၢင်ႈၼႆႉ တီႈၼင်ႈယေႃးၵီႇၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းသၢင်ႈလၢင်း မၼ်းၸိုၼ်ႈသႂ်လီၼႃႇ ယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ပၢင်တြႃးမွၵ်ႈသီႇႁႃႈဝၼ်းတႄႉ တဝ်ႈယႃႈယႃႈႁူႉ ၵႃႈၼႆႉသမ်ႉ တဝ်ႈၼမ်ႉႁူႉ ၵႃႈၼႆႉ ၽႅၼ်ႇၸဵတ်ႉၼမ်ႉႁူႉ ၶဵၼ်းႁူဝ်ႁူႉ ၵွင်မႃးပဵၼ်ၵွင် ပဵၼ်ၵွင်လူင်းဝႆႉၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵွင်ၶူး ပီႈၼွင်ႉတႃႈၶီႈလဵၵ်းၶဝ် ၶူးၶွင်တီႈၶၢႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးၼႆ တၢင်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁၵ်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆ ၸွင်ႇလႆႈပဵၼ်မႅၼ်ႈၼႃႇ။ မႅၼ်ႈၼႃႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ၵူဝ်ၸဵပ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ၵူဝ်မၼ်းၶတ်းလႄႈ ဢဝ်မႃးသီႇဝႆႉၼႃႇ ၼေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁၵ်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸဝ်ႈတေၶိုၼ်းထၢမ်ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႃႈၶီႈလဵၵ်း ဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇလၢတ်ႈတေႃႇၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်မၢဝ်ႇပဵၼ်သၢဝ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉၶဝ်လိူဝ်ႁဝ်းဢႃႈ၊ ႁၵ်ႉႁဝ်းလိူဝ်ၶဝ်ဢႃႈ၊ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁၵ်ႉၶဝ်လိူဝ်ႁဝ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ သမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းႁၵ်ႉသူၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းဝႃႉပႆႇတႄႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းၶႄႇပႆႇပေႃႇဝႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၵႂၢမ်းပၢၼ်ၵဝ်ႇၶဝ်ဝႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ ႁဝ်းႁၵ်ႉသူၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းဝႃႉၵေႃႈပႆႇတႄႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းၶႄႇၵေႃႈပႆႇပေႃႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈႁူဝ်ၼေႃႇၸဝ်ႈသီႇပေႃႉပႆႇတင်ႈ ႁႂ်ႈတေမိူဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းသီႇပေႃႉပႆႇၵိူတ်ႇၼႆႉၼႃႇဝႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၸဝ်ႈႁၵ်ႉသူၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းဝႃႉပႆႇတႄႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းၶႄႇပႆႇပေႃႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈႁူဝ်ၼေႃႇၸဝ်ႈသီႇပေႃႉပႆႇတင်ႈ ၼႆႉၼႃႇ ၸႂ်ၶိုဝ်းသုင်ၵႂႃႇ ဝူၼ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆလူးၼေႃႈ။ ပီႈၸဝ်ႈႁၵ်ႉသူၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းဝႃႉပႆႇတႄႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမိူင်းၶႄႇပႆႇပေႃႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈႁူဝ်ၼေႃႇၸဝ်ႈသီႇပေႃႉပႆႇတင်ႈ ၸၢႆးပီႈၵႅမ်ႇဢၢင်ႈမႃးထၢမ် သမ်ႉမူႇလီလဵၵ်ႉဢေႇ ၸွင်ႇတေၽွမ်ႉၸွမ်းႁဝ်းၼႆ။ ပေႃးၼႆ တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇ တၢင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁၵ်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇဝႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉသူလိူဝ်ႁဝ်း ဢၼ်ဝႃႈ တၢင်းသၢၼ် တၢင်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေႃႇသၢၼ်ၶတ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ။ သွင်တီႈၽွမ်ႉၸွမ်းႁဝ်းၼႆႉ ႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇၵေႃႈ တေႃႈလႆႈယၢၼ် ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ။ ႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇၵေႃႈ တေႃႈလႆႈယၢၼ် မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ။ မၢႆၼိုင်ႈ တႃႁဝ်း ၸွင်ႇႁဝ်းႁၵ်ႉႁႃႉ၊ ၸွင်ႇၶႂ်ႈတႃမွတ်ႇႁႃႉ၊ ၸိူဝ်းတၵ်ႉသဵင်ၶႂ်ႈမွတ်ႇႁႃႉ တေႃႈဝႃႈ ၸွင်ႇၶႂ်ႈတႃမွတ်ႇ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈတႃမွတ်ႇ။ ၵေႃႈၼႆႉ တႃႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇ၊ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် တႃႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း ႁဝ်းလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင်မၼ်းတႃႇသေႇ။ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵိူတ်ႇပဵၼ်မႃး ၵိူတ်ႇမႃး ၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးယဝ်ႉၼႆ ၶူၼ်တႃၼႆႉ မၼ်းပူၼ်ႉလမ်လီ သမ်ႉၶိုၼ်းၵႂႃႇမီးထႃပႅတ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈ ၶိုၼ်းမီးသပ်းဢဝ်ၼႆ ၶိုၼ်းမီးသပ်းဢဝ်ဝႆႉၼႆ။ တီႈတႄႉမၼ်း ၶူၼ်တႃၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈမီးလႄႈ မၼ်းမီး ဢမ်ႇၸႂ်ႈယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မၼ်းပဵၼ်သၽႃႇဝ မၼ်းပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ မၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ပေႃးဝႃႈ ပေႃးမီးၶူၼ်တႃၼႆၼႆႉ ပေႃးမုၼ်လုၵ်ႉတၢင်းၼိူဝ်မႃးၼႆႉ မၼ်းတေမႃးပၢၼ်ႉၶူၼ်တႃၼႆႉ၊ ပေႃးမၼ်းလွတ်ႈတီႈၶူၼ်တႃ မၼ်းတေမႃးပၢၼ်ႉတီႈမွႆတႃၼႆႉ တေႃႇမၼ်းဢမ်ႇၶဝ်ႈတႃၼႆႉ ဢလူဝ်ႇလူဝ်ႇ မၼ်းတိုၼ်းပဵၼ်သၽႃႇဝ မၼ်းမႃးၵမ်းလဵဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇထႃပႅတ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈၼႆ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ပေႃးလုၵ်ႉတၢင်းၼိူဝ်လူင်းမႃး ၽႅဝ်မႃးၵႃႈၼႆႈၵမ်းလဵဝ်လူး ၶဝ်ႈတႃႁဝ်းငၢႆႈဢႃႈ ၶဝ်ႈတႃႁဝ်းငၢႆႈဢႃႈ ၶဝ်ႈတႃႁဝ်းငၢႆႈ။ မဵဝ်းၶဝ်ၵမ်ႈၽွင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶူၼ်တႃၼႆႉ ပေႃးလမ်လီၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈထႃပႅတ်ႈ ၶိုၼ်းမႃးသပ်းၼႆႉ ဢူဝ်ႈ သမ်ႉပေႃးၵူင်ႇလူင်းဝႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉလိူၼ်လွင်ႈၼႆႉ ႁၢင်ႈလီၼႃႇ ၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇတၢင်းၶၢင်ႈ ပေႃးယူႇတၢင်းၼႃႈမၼ်းတူၺ်းလႆႈ ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉ သမ်ႉပေႃးလမ်လူင်းဝႆႉ။ ယေႃး ပေႃးယူႇတၢင်းၶၢင်ႈတူၺ်း မိူၼ်ႁိုဝ်ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉတႃၼွၼ်း ဢိမ်ႇတႃတူၺ်း လိုဝ်ႈဝႆႉ ၶွင်တူမ်ႈဢုမ်ႈဢုမ်ႈဝႆႉလူး ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ တူမ်ႈဢုမ်ႈဢုမ်ႈဝႆႉ ယေႃး ၵမ်းၼႆႉ တီႈလူဝ်ႇသႂ်ႇ တီႈလူဝ်ႇမီး ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇဢဝ်ပႅတ်ႈ၊ တီႈဢမ်ႇလူဝ်ႇသႂ်ႇ သမ်ႉၵႂႃႇသႂ်ႇထႅင်ႈ၊ တီႈၼႆႈ သမ်ႉဢဝ်ပႅတ်ႈ သမ်ႉမႃးသႂ်ႇၵႃႈၼႆႈ ယၢဝ်းယၢဝ်း။ လၢၼ်ယိင်းၸဝ်ႈၵေႃႈ မၼ်းဝႃႈ တၢင်းၸဝ်ႈၶဝ်တႄႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၼႃႈသၢင်းၼႆ၊ တၢင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းဝႃႈ ၼႃႈသၢင်းၼႆ၊ တၢင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉတူႈပီႈၼႆ၊ ဝႃႈ တၢင်းႁဝ်းတႄႉ ဝႃႈ ၼႃႈသၢင်းၼႆ။ ၼႃႈသၢင်း မိူဝ်ႈၼႆႉ ယိင်းၵႂႃႇပၢင်ၶႅၵ်ႇၼႆႉ ၵၢင်ႈယိင်းၵူၼ်ႉၼႆႉ ၵၢင်ႈၵူၼ်ႉၼႆႉ ၸဝ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈသမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၸဝ်ႈဝႃႈ ႁႅင်းပိူၼ်ႈလဵင်ႉၶဝ်ႈတီႈၽၵဝႃႇၼႆႉ ယိင်းလႆႈယမ်ႉၼႃႇ ဢႃႇလႃႇလႄႈ ၵၢင်ႈၵူၼ်ႉႁႃႉ ၸဝ်ႈထၢမ်ၸိူင်ႉၼႆၵႂႃႇ။ ၸႂ်ႈၼႆဝႃႇ ယိင်းသႂ်ႇမွႆတႃတူႉၼႃႇ ၵူဝ်တူၵ်းလႆႈႁႅၼ်းၼႆ။ ၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ မၼ်းလၢတ်ႈႁႂ်ႈႁဝ်းႁူႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ်ဢမ်ႇယၢမ်ႈသႂ်ႇလူးၼေႃႈ ယွၼ်ႉၸိူဝ်းၶဝ်။ ၵေႃႈလႆႈ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ်တႃတေႁၢင်ႈလီ သမ်ႉၼွၼ်းလိုၵ်ႉၼေႃႈ၊ ပေႃးၼွၼ်းလိုၵ်ႉၼႆ တႃၼႆႉ သမ်ႉလွၵ်ႈ သမ်ႉၵမ်ႇၼႆ သမ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ဢၼ်သွင်ႇဢွၵ်ႇမႃးယွၼ်း၊ သမ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ၽွင်ၶမ်းမႃး ပႄႉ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 ႁႂ်ႈၼႆ။ မၢင်ၸိူဝ်းၶူၼ်တႃၼႆႉ မွႆတႃၼႆႉ မၼ်းပေႃးလမ်လီ မႃးယွၼ်း ဢဝ်မႃးပဵၼ်ႇၼင်ႇၼႆ မိူၼ်မၢၵ်ႇတႃသင် မိူၼ်ၼင်ႇမၢၵ်ႇတႃၽီယၵ်ႉဝႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်လုမ်းလႃး ႁၢင်ႈၶိူင်ႈ တႃႁဝ်းတၢၼ်ႇၼႆႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ႁဝ်းလုမ်းလႃး၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ႁၢင်ႈၶိူင်ႈၼႆႉ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းဢေႃႈ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းလုမ်းလႃးမၼ်း ႁဝ်းႁၢင်ႈၶိူင်ႈမၼ်း ႁဝ်းႁဵတ်းပၼ်မၼ်းတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ တႃႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းဝဝ်းမႃး၊ ၸွင်ႇမၼ်းမူဝ်းမႃး၊ မူဝ်းမႃးဢေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ တႃႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း ႁဝ်းလုမ်းလႃးမၼ်း ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်းတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတူၺ်းယၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၵႃႈ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ ဝႃႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ။ မိူဝ်ႈတႃႁဝ်းပႆႇဝဝ်း မိူဝ်ႈတႃႁဝ်းပႆႇမူဝ်း မိူဝ်ႈတႃႁဝ်းပႆႇမွတ်ႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်မေႃၸႂ်ႉၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ႁွမ်မိုဝ်းသေ ဝႃႈၸွမ်းၸဝ်ႈႁဝ်း သွင်ၶွၼ်တႃႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်ႇတူၺ်းထမ်ႇမ သွင်ၶွၼ်တႃႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်ႇတူၺ်းထမ်ႇမ။ တႃႁဝ်းၼႆႉ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈတူၺ်းသင်ၵေႃႈ တေလႆႈတူၺ်းထမ်ႇမ ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈတူၺ်းတြႃးၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တူၺ်းတြႃးၼႆႉ သမ်ႉတေမီးသွင်မဵဝ်း၊ တူၺ်းတြႃးၼွၵ်ႈတူဝ်လႄႈ တူၺ်းတြႃးၼႂ်းတူဝ်။ တြႃးၼႂ်းတူဝ်ၼႆႉ ဢဝ်တႃတူၺ်း ၸွင်ႇသမ်ႉတေႁၼ်ၼႃႇ၊ ဢမ်ႇႁၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉတေလႆႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇတူၺ်း။ ဢၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ တေလႆႈတူၺ်းတြႃးၼႆႉ တေလႆႈလူပပ်ႉလိၵ်ႈတြႃး၊ တေလႆႈလူလိၵ်ႈလူလၢႆး၊ တေလႆႈလူၶေႃႈၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ် ဢၼ်တေပၼ်ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉၵေႃႈ တႃႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးၵႃႈၶၼ်ၼႃႇ၊ တႃႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးၽွၼ်းလီဢႃႈ။ ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်။ မၢႆၼိုင်ႈ တႃႁဝ်း၊ မၢႆသွင် ႁူႁဝ်း။ ပေႃးႁူပိတ်းၼႆ ၸွင်ႇႁၢင်ႈလီဢႃႈ၊ ဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ။ ႁူၼႆႉ ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈမီး၊ ပိတ်းၽၢႆႇၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ၊ ပိတ်းတင်းသွင်ၽၢႆႇၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ။ ပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇ ယေႃးၵီႇၶဝ် ပိတ်းတႄႉ မၼ်းၼင်ႇၶႅၼ်းၼိုင်ႈၼေႃႈလႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမီးၶူၼ်ႁူဝ်ၶူၼ်။ ပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇ ၸဝ်ႈၵူၺ်းတႃႉ ပိတ်းတႄႉ မၼ်းမီးတူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ၶွင်မၼ်းမီးဢၼ်တွမ်မၼ်း မၼ်းမီးဢၼ်ႁူဝ်မၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ႁူႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇ ယေႃးၵီႇႁဝ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း တေႃႈဝႃႈ ၶၢမ်ႇၵႂႃႇၸဵပ်းႁေ ၸီႉႁေ မႃးသႂ်ႇပီႇႁူ တွင်ႇႁူ သွႆႈႁူ ၵႅၼ်ႁူၼႆႉ မီးသီႇမဵဝ်း မီးလၢႆမဵဝ်း။ ပီႇႁူ တွင်ႇႁူ သွႆႈႁူ ၵႅၼ်ႁူ မီးသီႇမဵဝ်း။ ပီႇႁူ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈပၢၼ်ပေႃႈထဝ်ႈမႄႈထဝ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၵႅတ်းၶမ်းပပ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းၵႄႈ ႁဵတ်းၵႄႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူင်ႈဢၢႆႈသီႇသႂ်ႇ မိူၼ်ၼၼ်ၼႆႉ မီးဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းမိူၼ်ပီႇဢၼ်တိုင်ႈဝႆႉလႄႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပီႇႁူၼႆႉ ဝႃႈၼၼ်။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပီႇႁူၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼၼ်ႉသမ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်မၢၵ်ႇဢွၼ်ႇႁေ ယွႆႉတွင်ႇတွတ်ႇ တွင်ႇတွတ်ႇ တွင်ႇတွတ်ႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉသမ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တွင်ႇႁူၼႆႉဝႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ၼွင်ႉယိင်းၶဝ် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶိုၼ်းၼႃႇၼေႃႈ တူင်ႇလူင်း ပေႃးတွင်ႇလၢႆႁွႆႈ တူင်ႇတူဝ် တူင်ႇတူဝ်တႄႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈဝႃႈ ဢလူဝ်း ဢၢႆႈ ပေႃးၼွၼ်းၼႆႉ တေတုၵ်ႉၶယူႇၼႆ ၶဝ်ဝႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးထုၵ်ႇ ၶဝ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈ ပေႃးႁဝ်းၼွၼ်းၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပူတ်းဝႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇယၢမ်ႈသႂ်ႇလႄႈ ဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉ ထွႆႈတွင်ႇတွတ်ႇ တွင်ႇတွတ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တွင်ႇႁူ။ ၵေႃႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်သွႆႈ ပဵၼ်သွႆႈ ပဵၼ်သဵၼ်ႈငိုၼ်းသဵၼ်ႈၶမ်း ပဵၼ်ယွႆႈပေႃးယွၵ်ႇၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈသမ်ႉဝႃႈ သွႆႈႁူ။ ၵေႃႈၼႆႉ သမ်ႉၵႅၼ်ႁူ ဝႃႈၼႆ ၵႅၼ်ပဵၼ်တွင်းႁႄ ၵေႃႈၼႆႉ တၢင်းၼၢင်းသမ်ႉပဵၼ် ၸိူင်ႉဢဝ်သႅင်မႃးသႂ်ႇ မၢင်ၸိူဝ်းဝႃႈ သႅင်ၵဝ်ႈၼမ်ႉၼႆ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈၼေႃႈ သႅင်ၵဝ်ႈၼမ်ႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ၼဝရတ်ႉၵူဝ်းပႃးၼႆ သႅင်ၵဝ်ႈၼမ်ႉၼႆ မႃးသႂ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၵႅၼ်ႁူ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းႁၵ်ႉႁူႁဝ်း ဢမ်ႇႁၵ်ႉႁူႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇၼၢင်းယိင်းၶဝ် တင်းၵႅၼ်ႇၼႃႇ ၶဝ်သႂ်ႇတင်းတႂ်ႈၼႆႉဝႆႉ။ ယဝ်ႉ ၵူၼ်းၸၢႆးၵၢပ်ႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ် တင်းၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈသႂ်ႇ တင်းလိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈသႂ်ႇ မၢင်ၸိူဝ်းသႂ်ႇ ပေႃးၵႆႉဝႃႈလူး။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁူႁဝ်းႁၢင်ႈလီၼႆႉ ၶႂ်ႈႁူႁဝ်းႁၢင်ႈလီ။ တူၺ်းလႄႈ ပေႃးဝႃႈ မႄႈၶဝ် မႄႈတၵႃႇၶဝ် ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်လႆႈတိုဝ်းပိဝ်သႅင်သဵင်ၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇတၼ်းပၵ်းၶူၼ်ႁူဝ် ၶဝ်ပၵ်းၶူၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵမ်းလဵဝ်။ ပေႃးၵႂႃႇၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉၼႃႇ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်ပိဝ်သႅင်သဵင်ၶဝ်။ တၢင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတၢင်းၸဝ်ႈၶဝ်လႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁၵ်ႉႁူၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉ ႁဝ်းလုမ်းလႃးႁူႁဝ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းၼၵ်းမႃး ၸွင်ႇမၼ်းၼူၵ်ႇမႃး ႁူႁဝ်းၼႆႉ တၢၼ်ႇၼၵ်းၵေႃႈၼၵ်းမႃး တၢၼ်ႇၼူၵ်ႇမႃးၵေႃႈၼူၵ်ႇမႃး။ ပႆႇဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်း ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ တိုၵ်ႉမီး 3 ၶၼ်ဝႆႉ 4 ပျႃးၼႆႉ ၽၢႆႇၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးယိၼ်းလီယဝ်ႉ ၽၢႆႇၼႆႉ။ ပေႃးယေႃးၵီႇၶဝ် တေလၢတ်ႈတေႃႇၸဝ်ႈၼႆႉ မႃးလၢတ်ႈတေႃႇၽၢႆႇၶႂႃၼႆႉၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ပေႃးယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးလၢတ်ႈတေႃႇၽၢႆႇသၢႆႉၼႆႉ ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတႁဝ်း ယူႇလီယူႇၶႃႈၼေႃႈ ၼႆယူႇဝႃႈ ပႆႇလႆႈၵိၼ်သင်မႃး ယူႇဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၶေႃႈထၢမ်မဵဝ်း ၶေႃႈတွပ်ႇမဵဝ်း ၵူႈမၼ်းတုၵ်ႉၶၼႃႇ။ ၸဝ်ႈတေလၢတ်ႈပၼ်ၽၢင်ႉပီႈၼွင်ႉၶဝ် တႃႈၶီႈလဵၵ်းဝႆႉ ပေႃးတေၶႃႈလွင်ႈၼၢင်းသႃႇၼႆႉ မႃးၶႃႈၽၢႆႇၼႆႉ ပဵၼ်ၼႃႇ၊ ပေႃးတေလၢတ်ႈလွင်ႈၼၢင်းလီၼႆႉ မႃးလၢတ်ႈၽၢႆႇၶႂႃၼႆႉ ၶႅၼ်း။ တႄႉဝႃႈ ၸဝ်ႈၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ႁူႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း ႁဝ်းလုမ်းလႃးမၼ်း ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၶၢမ်ႇသီႈၽႄလႄႈ သီႈႁူႁဝ်း ၵေႃႈလႆႈဢဝ်ငိုၼ်းဢဝ်ၶမ်းမႃးသႂ်ႇၼႆ တႄႉဝႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းသမ်ႉၸွမ်းၸႂ်ႁဝ်းဢႃႈ၊ ဢမ်ႇၸွမ်းၸႂ်ႁဝ်း ဢမ်ႇၸွမ်းၸႂ်ႁဝ်း။ တႄႉဝႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတေႃႈယၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇလႆႈလႄႈ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ ႁူႁဝ်းၼႆႉ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းတၢင်ႇတေလႆႈမေႃၸႂ်ႉ တေလႆႈမေႃၸႂ်ႉႁဵတ်းႁၢင်ႈလႃႇၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ႁေႃးမိုဝ်းသေ ဝႃႈၸွမ်းၸဝ်ႈ သွင်ၶွၼ်ႁူႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်ႇထွမ်ႇထမ်ႇမ သွင်ၶွၼ်ႁူႁဝ်း ႁႂ်ႈမီး ငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်ႇထွမ်ႇထမ်ႇမ။ ႁူႁဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈမၼ်းပႆႇၼူၵ်ႇ မိူဝ်ႈမၼ်းပႆႇၼၵ်း မိူဝ်ႈမၼ်းတိုၵ်ႉလီတိုၵ်ႉငၢမ်းၼႆႉ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈထွမ်ႇသင် ထွမ်ႇထမ်ႇမ ထွမ်ႇတြႃး တေလႆႈထွမ်ႇတြႃး တေလႆႈထွမ်ႇသင်ၵေႃႈ တေလႆႈထွမ်ႇတြႃး။ မီးပေႃႈတၵႃႇၵေႃႉ မႃးထၢမ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတႁဝ်းၶႃႈ တြႃးဢၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းပပ်ႉလီၵႂႃႇၶႃႈၼႆ မႃးထၢမ်ၸဝ်ႈႁဝ်း။ ၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ႁဵတ်းႁိုဝ် ပေႃႈတၵႃႇၼႆႉ ၽႅၼ်ႇသီႇတီႇမၼ်း ၶႅပ်းတြႃးၸဝ်ႈၶဝ် 1 ပီ 1 ပီၼႆႉ မၼ်းဢွၵ်ႇႁူဝ်ႁဵင်မၼ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ပေႃႈတၵႃႇ ဢမ်ႇဢဝ်ၽႅၼ်ႇသီႇတီႇ ဢမ်ႇဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ မိူဝ်းထွမ်ႇဢဝ်လႃႇၼႆ ႁူၶႃႈတၵၢၼ်ႇၼူၵ်ႇၵေႃႈ မၼ်းငိၼ်းၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ပေႃးႁူႁဝ်းၼူၵ်ႇဢဝ်ၼႆ ႁဝ်းၶႂ်ႈထွမ်ႇတြႃးၼႆ ၸွင်ႇတေငိၼ်းဢေႃႈ၊ ဢမ်ႇငိၼ်းဢေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ႁူႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း ႁဝ်းလုမ်းလႃးမၼ်း ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းၼၵ်းၵေႃႈၼၵ်းမႃး ဢမ်ႇတၼ်းၼူၵ်ႇၵေႃႈၼူၵ်ႇမႃး မၼ်းတေႃႈတေယၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇ။ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ သွင်ၶွၼ်ႁူႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်ႇထွမ်ႇထမ်ႇမ တေလႆႈထွမ်ႇတြႃး ထွမ်ႇၶေႃႈသင်ႇသွၼ် ၽူႈမီးပိင်ႇၺႃႇၶဝ်ၸဝ်ႈ ယဝ်ႉၵႂႃႇလၢႆမဵဝ်း။ တႃႁႄ ႁူႁႄ မၢႆသၢမ် ၶူႈၼင်ႁဝ်း၊ ၶူႈၼင်ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်၊ ၶူႈၼင်ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ႁၵ်ႉၼႃႇလႃႈ ပေႃးၶၢမ်ႈၵႂႃႇတိတ်း ပေႃးၶၢမ်ႈၵႂႃႇမိူင်းထႆးႁႄ ၵႂႃႇၽၢတ်ႇတတ်းတီႈၶူႈၼင် ႁႂ်ႈၶိုၼ်းၶၢမ်ႇသဵင်ႈငိုၼ်းၼႆႉ ဢဝ်ၽႆႇပႃႇၼႆႉ ၶိုၼ်းသႂ်ႇၼႆႉ ၶူႈၼင်ၵေႃႈ သဵမ်ႈသလွတ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ၽြႃးဢဵၵ်ႇၼၢင်းဢဵၵ်ႇ ၸိူင်ႉမိူင်းထႆးၼႃႇ ၶဝ်ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ မၢင်ၸိူဝ်း ပီႈၼွင်ႉမိူင်းတႆးႁဝ်း ၸိူဝ်းပဵၼ်ၼၢင်းယိင်းၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်မေႃႁၢင်ႈၶိူင်ႈၵေႃႈ ၶဝ်မေႃႁၢင်ႈၶိူင်ႈၶူႈၼင်ၶဝ်။ မၢင်ၸိူဝ်း မၼ်းမီးၵုင်းမၼ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းပျႃးပျႃးႁႅင်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇတၢင်းၼႃႈတူၺ်းတႄႉ ပဵၼ်မဵဝ်း၊ ပေႃးယူႇတၢင်းၶၢင်ႈ တူၺ်းတူၺ်း ႁႅင်းပျႃးပျႃးႁႅင်း။ ၼၼ်ႉ ၶဝ်သမ်ႉႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်သမ်ႉမႃးတႃႇသၼႃႇၶႃႇ ပေႃးတႃႇသၼႃႇၶႃႇယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်သမ်ႉၶိုၼ်းႁဵတ်းဢူၼ်ႈဢူၼ်ႈၼႆ မႃးလၢႆႈတဵဝ်ၵၼ်ၼႆ လူင်းၼႆၼႆႉ လၢႆႈလူင်းႁဵတ်းၸိူင်ႉမႅင်းၼႃႈၸႅၵ်ႇ လၢႆႈလူင်းႁဵတ်းၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ လၢႆးႁၢင်ႈၶိူင်ႈၶူႈၼင်ၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇႁဵတ်းတီႈမိူင်းထႆး ၶဝ်ၵႂႃႇမီးၽၢတ်ႇတတ်းတီႈမိူင်းထႆးၼႆႉ မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉမၼ်းတႄႉ ႁၢင်ႈလီ၊ မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉမၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၼၼ်ၵေႃႈ သႂ်ႇသႂ်ႇမႃးၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉမီးသီးၶျူဝ်ႇ မီးယဵဝ်ႈဝၢၼ် ဝတ်ႉဢဝ် ႁွႆး ႁွႆးယဵပ်ႈၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းယဵၼ်ႁေ သႂ်ႇသႂ်ႇမႃး သမ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ဢွၵ်ႇၼွၼ်းၼႆ သမ်ႉပဵၼ်ၵႅၼ်ႇသိူဝ်ႇၵႂႃႇၼႆ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး သမ်ႉတင်ႈပဵၼ်လီႁၢင်ႈ။ တႄႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈၵွႆးတႃႉ ၶူႈၼင်ၸဝ်ႈၼႆႉ မီးႁႃႉၼႆ ဢႃႈ လႄႈ မီး ၽွင်းထူၺ်ႈၸႂ်လႆႈပေႃး ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆ ၶူႈၼင်ႁဝ်း လုမ်းလႃးမၼ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ယေႃးၵႃႇၵေႃႈ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇငိၼ်းသဵဝ်ႈဢၢႆသင်ဝႃႈ ဢၼ်ၶႂၢမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇငိၼ်း၊ ဢၼ်မဵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇငိၼ်း၊ ဝႆႉၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉလႆႈၵႂႃႇ ယူတ်းၵႂႃႇယၢင်ႈၵေႃႈ ၶူႈၼင်ႁဝ်း တူၺ်းတေႃႇ ပီႈၼွင်ႉၵလႃးၶဝ် ပီႈၼွင်ႉၵလႃးၶဝ် ၶဝ်မႃးၸီႉတၢင်းၼႆႉ သႂ်ႇၶမ်းမႃးႁွႆႈတၢင်းၼိူဝ်ႁူဝ်ၵေႃႈ ၼႆႉမီးဢႃႈ မီးဢႃႈ။ ၵလႃးၵေႃႇလၶႃႉ မၢင်ၸိူဝ်းမႃးသႂ်ႇတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ ႁွႆႈတွင်ႇတွတ်ႇ တွင်ႇတွတ်ႇၼႆႉၼႆႉ ၸဝ်ႈဝႃႈ ဢူဝ်း ပေႃးထၢင်ႇၶီႈမုၵ်ႈတႄႉတႄႉ တုၵ်ႉၶၸႃႉ ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တုၵ်ႉၶၶဝ်သမ်ႉသႂ်ႇဝႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶႂ်ႈႁၢင်ႈလီ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ၶူႈၼင်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်းတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇၸူးမိူင်းထႆးသေ ၽႃႇတတ်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼိူဝ်ႉၼင်ႁဝ်း တေဢမ်ႇလႆႈႁၢင်ႈလီ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းတိုၵ်ႉၼုမ်ႇလူး ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ယေႃး ပေႃးၼိူဝ်ႉၼင်ႁဝ်း ႁဵဝ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ပေႃးမိူၼ်ၸိူင်ႉ လႅမ်ဝူးဝူးၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉသူပ်းၼူၵ်ႉၶဵဝ်ၼႆ မၼ်းလီတူၺ်းဢႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၶူႈၼင်ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်း ႁဝ်းလုမ်းလႃးမၼ်း တူၺ်းထိုင်မၼ်းတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတေႃႈတေယၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇတႄႉတႄႉ။ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ၊ မိူဝ်ႈၶူႈၼင်ႁဝ်း ပႆႇပဵၼ်ယေႃးၵႃႇသင်၊ မိူဝ်ႈၶူႈၼင်ႁဝ်း တိုၵ်ႉၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလႅပ်ႈၼၼ်ႉၼႆ ၼင်ႇတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈမေႃၸႂ်ႉတိုဝ်း၊ တေလႆႈမေႃၸႂ်ႉႁႅင်းလႃႈၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈၸွမ်းၸဝ်ႈႁဝ်း။ သွင်ၶူႈၼင်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်းဢႃႇၼႃႇပႃႇၼ။ သွင်ၶူႈၼင်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶႂၢမ်းပဝ်းဢႃႇၼႃႇပႃႇၼ။ ဢႃႇၼႃႇပႃႇၼၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းပႃႇလိ၊ ၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ လူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇ၊ ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈႁူႉၸွမ်း လူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇ။ တီႈပွင်ႇမၼ်းတႄႉတႄႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈယႅၵ်ႉတြႃး၊ တေလႆႈယႅၵ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈယႅၵ်ႉတြႃး။ ၵေႃႈၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယဝ်ႉသၢမ်မဵဝ်း။ ၵေႃႈၼႆ မၢႆ 4 သူပ်းႁဝ်း၊ သူပ်းႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇ၊ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းတၢၼ်ႇႁိုဝ်လႄႈၼႆ ၵုသူဝ်ႇၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇ ပိူၼ်ႈသူင်ႇပၼ်မႃး သူပ်းမၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ သီသူပ်းၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇတႃးႁၢမ်သင် ဢမ်ႇလူဝ်ႇယွမ်ႉသူပ်းသင်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ပေႃးၶေႃလူင်းဝႆႉ။ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉ ဢၵုသူဝ်ႇလပ်းမႃး သီသူပ်းသမ်ႉ ပေႃးၵမ်ႇမတႃႇတႄႉ မီးဢႃႈ မီးဢႃႈ။ ပေႃးမီးၼႆ သမ်ႉတေလႆႈတႃးပၼ်ဢၼ်လႅင်၊ ပေႃးတႃးဢီႈသမ်ႉထူမ် သမ်ႉတေလႆႈတႃးၼမ်ၼမ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးတႃးၼမ်ၼမ် မိူဝ်ႈလဵဝ် တႃႇမၼ်းလႆႈၸႃႉ ဢူဝ်ႈ တီႈၵႃႈပွႆးမိူင်းၽူင်းၼႆႉ တႃႇႁၢင်ႈၶိူင်ႈဢၢႆႈၵႂႃႇ ၵမ်းလဵဝ်ၽၢႆႇတႂ်ႈ ၵမ်းလဵဝ်ၽၢႆႇၼိူဝ် မၢင်ပွၵ်ႈ တၢင်းတႂ်ႈမီး တၢင်းၼိူဝ်သမ်ႉမီး ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးႁၢင်ႈၶိူင်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၵိုမ်းလူး ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉမႃးယွမ်ႉ ဢၼ်ၶႂၢင်ႇဢၼ်သင်ၼႆၵေႃႈၼႆ သမ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ၶႂၢင်ႇၶမ်းမႃးပႄႉပႃႉပႄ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 ႉႁႂ်ႈၼႆၵွၼ်ႇၼႆ ပေႃးယုမ်ႉတေႃႇပိူၼ်ႈၼႆ ႁႂ်ႈမၼ်းမႃးၽိုဝ်ႇတႃပိူၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆ ၼႆႁၵ်ႉသူပ်းႁဝ်း လုမ်းလႃးသူပ်းႁဝ်း ၶဵဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈႁႂ်ႈမၼ်းႁၢင်ႈလီၼႆ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈသႂ်ႇၶဵဝ်ႈငိုၼ်း သႂ်ႇၶဵဝ်ႈၶမ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၵႂႃႇၸူးမိူင်းထႆး သႂ်ႇသွင်ၼၼ်ႉ ပေႃးၶဵဝ်ႈလူင်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶွပ်ႇလူင်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၢင်ၸိူဝ်းသႂ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ တူၺ်းလႃႈ ဢမေႇရိၵႃႇၶဝ် ပေႃးၶဝ်ယွမ်ႉသူပ်းႁၢင်ႈၶိူင်ႈၶဝ်ယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်တွင်ႉမႆႈတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းသိုဝ်ႉၵိၼ်ၸႂ်ႈ ၶဝ်ၵူဝ်သူပ်းၶဝ်လူႉဢႃႈ ၶဝ်ႁၢင်ႈၶိူင်ႈယဝ်ႉၼႆ ပေႃးတွင်ႉမႆႈၼႆ ၶႂ်ႈယၢၵ်ႇၶဝ်ႈတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇၵေႃႈ ယဵၼ်ဢဝ်ၵမ်းၵိၼ်ဢႃႈၼႆ ပေႃးလႆႈၵိၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆၵိၼ်ဢႃႈၼႆ ဢမ်ႇပၼ်တီႈၽၢႆႇသူပ်းၽၢႆႇ တီႈသူပ်းၽၢႆႇတႂ်ႈၽၢႆႇၼိူဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၵ်ႉသူပ်းႁဝ်း မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်းႁၢင်ႈ မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်း တိုၵ်ႉႁၢင်ႈလီတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ဝႆႉၵႃႈ ႁဝ်းလုမ်းလႃးမၼ်းတႄႉၼႃႇၼႆ ပေႃးဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ၶဵဝ်ႈႁဝ်းၸွင်ႇမၼ်းႁၵ်း ၸွင်ႇမၼ်းႁူင်ႈႁႃႉ ၸွင်ႇမၼ်းမၢင်ႈႁႃႉ မၢင်ႈႁႃႉ ၼေႃႈ။ သီသူပ်းႁဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉၼႆႉ ပေႃးတုမ်ႇၸေႃႇၵွၼ်ႇၼႆႉ ႁၢင်ႈလီ၊ ပေႃးထဝ်ႈမႃးၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းလူၺ်ႈလိုဝ်ႈထိုဝ်ႈႁႃႉ သီသူပ်းႁဝ်းၼႆႉ ယၢၼ်ႁႃႉ ယၢၼ်ႁႃႉ ယၢၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးသီသူပ်းလူၺ်ႈလိုဝ်ႈထိုဝ်ႈၼႆ ၵေႃႉၼႆႉ သမ်ႉမႃး ၶႂ်ႈမႃးယွမ်ႉဢႃႈ ယွမ်ႉသူပ်း ယွမ်ႉလႅင် ယွမ်ႉၵမ်ႇ ယွမ်ႉၶွင် ၸွင်ႇလီတူၺ်းဢႃႈ လီတူၺ်းဢႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ သူပ်းႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်းတႄႉၼၼ်ႉၼႆ ပေႃးဝႃႈ ဢႃႇယုယႂ်ႇမႃး ဢသၢၵ်ႈႁဝ်းလႆႈမႃးယဝ်ႉၼႆ ၶဵဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈႁူင်ႈႁႄႉ ၵၢင်းႁဝ်းၵေႃႈမွပ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼႂ်းႁႄႉ ၵႂႃႇယုမ်ႉတေႃႇပိူၼ်ႈ မၼ်းမႃးယုမ်ႉတေႃႇႁဝ်းႁႃႉ မၼ်းမႃးႁႆႈတေႃႇႁဝ်းႁႃႉၼႆ ယင်းဢမ်ႇႁူႉလီပွင်ႇမၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ မၢင်ၸိူဝ်းပေႃးပဵၼ်တၢႆၽၢၵ်ႇၼႆ သူပ်းသမ်ႉမိတ်းႁႃႉ ဢမ်ႇမိတ်းႁႃႉ၊ သူပ်းမိတ်းၽၢႆႇသၢႆႉၽၢႆႇၶႂႃၼႆႉ ဢၼ်လႂ်ႁၢင်ႈလီလိူဝ်ဢၼ်လႂ်။ ၸွင်ႇႁၢင်ႈလီသေမဵဝ်း ဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ။ ယဝ်ႉပေႃးဝႃႈသူပ်းမိတ်းယဝ်ႉၼႆ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၸွင်ႇပီႈ၊ ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈဝႃႈမဝ်ႇၼၼ်ႉဝႃႈဝဝ်ႇ ၼႆႉမၼ်းၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်မႃးယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈယႃႇ မၼ်းတေႃႈယႃႇႁဝ်းၵႂႃႇလႆႈ။ မိူဝ်ႈပႆႇယႃႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ၊ မိူဝ်ႈၶဵဝ်ႈပႆႇႁူင်ႈ မိူဝ်ႈသူပ်းပႆႇဝိတ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတိုၵ်ႉပီႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈမေႃၸႂ်ႉတိုဝ်းမၼ်း၊ သမ်ႉတေလႆႈမေႃၸႂ်ႉတိုဝ်းႁႅင်းလႃႇၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ႁေႃးမိူဝ်းသေဝႃႈ ၸွမ်းၸဝ်ႈႁဝ်း ႁူးလဵဝ်သူပ်းႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်ႈ ၶႂၢမ်းပဝ်ႇလၢတ်ႈထမ်ႇမ ႁူးလဵဝ်သူပ်းႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်ႈ ၶႂၢမ်းပဝ်ႇလၢတ်ႈထမ်ႇမ။ သူပ်းၼႆႉၼႃႇ မၼ်းတေမီး ပေႃးၼႆၼႃႇ မၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ် တေလႆႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းသင်။ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းထမ်ႇမ တေလႆႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတြႃး တေလႆႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၸိုဝ်ႈသႂ်ႇ တေလႆႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ်တေပၼ်ၽွၼ်းလီပိူၼ်ႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းပၼ်ႁႅင်းၸႂ်ပိူၼ်ႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ်တေယုၵ်ႉယွင်ႈၼမ်ႉၸႂ်ပိူၼ်ႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ်မီးမင်ႇၵလႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၼႆ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉၵေႃႈ သူပ်းႁဝ်းၼႆႉ မီးၵႃႈၶၼ်ႁႃႉ မီးၵႃႈၶၼ်ႁႃႉ။ ယဝ်ႉၵႂႃႇလႆႈမဵဝ်းဢႃႉ တႃ ႁူ လႄႈ ၶူႈၼင် ၼႆ သူပ်း ၵေႃႈလႆႈ မၢႆႁႃႈ တူဝ်ႁဝ်း။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းမႃး လႆႈမႃးတူဝ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၵမ်ႉၶႂ်ႈထဝ်ႈ ၸွင်ႇသမ်ႉတေလႆႈႁႃႉ၊ ၵမ်ႉၶႂ်ႈပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ ၸွင်ႇသမ်ႉတေလႆႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၵႃႈၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် တၢင်းၵိၼ်ဢၼ်လီဢၼ်ဝၢၼ် ဢၼ်တေမီးဢဵၼ်မီးႁႅင်းၼႆႉ ႁဝ်းသိုဝ်ႉၵိၼ်မၼ်းၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ႁဝ်းလႆႈၵိၼ်ပၼ် ၼိုင်ႈဝၼ်းလၢႆတႃႇ၊ ၼိုင်ႈဝၼ်းသၢမ်တႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၵႄႈၵၢင်ပႆႇပႃးၵၼ်။ ႁဝ်းလႆႈၵိၼ် ၼိုင်ႈဝၼ်းသၢမ်တႃႇ ၵႃႈၼႆႉသမ်ႉၼႆ ယႃႈယႃဢၼ်လီ ယေႃးၵီႇၶဝ် ယႃတီႈတႃႈၶီႈလဵၵ်း ဢမ်ႇလႆႈ။ ၵႂႃႇယႃမႄႈသၢႆ ယႃမႄႈသၢႆ ဢမ်ႇလႆႈ ၵႂႃႇၵဵင်းႁၢႆး ၵႂႃႇၵဵင်းႁၢႆး ဢမ်ႇလႆႈ ၵႂႃႇၵဵင်းမႆႇ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၽႅဝ်ၵႂႃႇၵုင်းထဵပ်ႈပုၼ်ႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ယႃတူဝ်ႁဝ်း မၢင်ၸိူဝ်း ၽႅဝ်ၵႂႃႇတီႈမိူင်းသိင်ႇၵပူဝ်ႇပုၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ ယႃတူဝ်ႁဝ်း။ တၢင်းၵိၼ်လီလီလီၵေႃႈ သိုဝ်ႉၵိၼ်ပၼ် ယႃႈယႃဢၼ်ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလႅပ်ႈၵေႃႈ ယႃႈယႃဢၼ်လီ ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇၵေႃႈ သိုဝ်ႉယႃႈယူတ်းယႃ သိုဝ်ႉယူတ်း သိုဝ်ႉယႃပၼ်။ ၵႃႈၼႆႉသမ်ႉ ၶူဝ်းၼုင်ႈတၢင်းမႂ်ႇၵေႃႈ ဢၼ်ၶႅမ်ႉဢၼ်လႅပ်ႈ မၼ်းသိုဝ်ႉၼုင်ႈပၼ် ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ယႃႇပေဝႃႈ ယေႃးၵီႇၶဝ်လႃႈ၊ ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတ လႃႈသဵဝ်ႈ သၢင်ႇၵၢၼ်း ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်းထႆး ဢမ်ႇၶႂ်ႈဝႆႉ။ ၶႅပ်းတိၼ်ၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဝွၵ်ႈၵိူဝ်ႇဢၼ်မႃးမိူင်းထႆး ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်သၢမ်သီႇမိုၼ်ႇ ဢမ်ႇၶႂ်ႈမႃး ဢမ်ႇၶႂ်ႈတိုဝ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်း ၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်းတႄႉၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ယေႃးၵီႇၶဝ် တၢင်းၵိၼ်ဢၼ်မီးဢဵၼ်မီးႁႅင်း သိုဝ်ႉၵိၼ်၊ ယႃႈယႃ ဢၼ်လီလီ သိုဝ်ႉယႃ၊ ၶူဝ်းဢၼ်ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ သိုဝ်ႉၼုင်ႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၵိၼ်ဢၼ်ႁွႆႈငိုၼ်း ႁွႆႈၶမ်း ႁွႆႈသႅင် ၵူႈသၼ်ႇသႅၼ်းပိူင် ႁဵတ်းပၼ်မၼ်းတႄႉၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆ ပေႃးဢႃႇယုယႂ်ႇမႃးၼႆ ထဝ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇထဝ်ႈႁႃႉ၊ ထဝ်ႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် တွင်းဝႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁၢင်ႈလီၼႆႉၼႆႉ မီးၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 10 ပီၵူၺ်း၊ ၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆပီ။ တေဢဝ်ဢသၢၵ်ႈ 15 တေႃႇထိုင် 25 ၵူၺ်း မၼ်းႁၢင်ႈလီၼႆႉ။ ပေႃး 26 ၵႂႃႇ မိူဝ်းၼိုင်ႈၼႃႇ ဢဝ်ပဵၼ်လီႁၢင်ႈပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႆႉ၊ ဢဝ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈဝႃႈ။ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမိူၼ်ႁဝ်းၼုမ်ႇ၊ ၶူဝ်းသုမ်ႇပုၼ်ႈလၢႆး ယုမ်ႉယၢႆးသၢင်ႈတေႃႇ၊ မွၵ်ႇၵေႃႇပင်းၵဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈယဵမ်ႈၶဝ်ႈ 15 14။ ၽၢင်တီႈသလွၼ်ႇ ၶၢဝ်ပွတ်းငႃး သၢင်ႈႁၢႆးၶုတ်းလိူမ်ႈ၊ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈယူႇဢိူမ်ႈပွင်ပႃး ၵူႈၶၼ်ႇထႃႇမွၼ်း ၼိူဝ်ႉယင်းႁွမ်၊ ဢဝ်ၶူဝ်းပၢၼ်းၵိင်ႇလူင်မွင် ပင်းၵဝ်ႈမုင်းသထုင်းသွမ်ႇဝႃႈ။ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမိူၼ်ႁဝ်းၼုမ်ႇ ၶူဝ်းသုမ်ႇပုၼ်ႈလၢႆး ယုမ်ႉယၢႆးသၢင်ႈတေႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢဝ်တိုၵ်ႉတဵမ်ၼႃႇ ယုမ်ႉတေႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ လီတူၺ်းဢႃႈ၊ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ထိုင်ဝႃႈ ဢသၢၵ်ႈႁဝ်းသိပ်း ၶဵဝ်ႈၵေႃႈ မီးသီႇသိပ်းၵူၺ်း လူၺ်ႈထိူဝ်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈယုမ်ႉတေႃႇပိူၼ်ႈ မၼ်းလီတူၺ်းဢႃႈ။ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမိူၼ်ႁဝ်းၼုမ်ႇ ၶူဝ်းသုမ်ႇပုၼ်ႈလၢႆး ယုမ်ႉယၢႆးသၢင်ႈတေႃႇ၊ မွၵ်ႇၵေႃႇပင်းၵဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈယဵမ်ႈၶဝ်ႈ 15 14၊ ၽၢင်တီႈသလွၼ်ႇ ၶၢဝ်ပွတ်းငႃး သၢင်ႈႁၢႆးၶုတ်းလိူမ်ႈၼႆႉ တၢင်းၶၢဝ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉငႃးၸၢင်ႉ ၶၢဝ်ပွတ်းငႃး သၢင်ႈႁၢႆးၶုတ်းလိူမ်ႈ၊ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈယူႇဢိူမ်ႈပွင်ပႃး။ ၼႆႉ ၵမ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၽွင်းဢသၢၵ်ႈ 15 16 ၼႆႉ ၵူၼ်းၵျိူၵ်ႈၶဝ်ၵေႃႈၼမ် ၵူၼ်းႁၵ်ႉၶဝ်ၵေႃႈၼမ် ၵူၼ်းၶႂ်ႈယူႇၸမ်ၶဝ်ၵေႃႈလိူင်ႇ ၵူၼ်းၶႂ်ႈဢုပ်ႇပိူင်ႇၶဝ်ၵေႃႈလူၺ်ႈ တေမႃးတေမိူင်း လိူၵ်ႈဢဝ်ၵေႃႈလိူၵ်ႈ လိူၵ်ႈဝၢၼ်ႈလိူၵ်ႈဢဝ်လူး။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမႃးၼႆႉ မႃႇၼႁဝ်းၵေႃႈယႂ်ႇၼႃႇ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ။ ပေႃးႁဝ်းပဵၼ်မၢဝ်ႇပဵၼ်သၢဝ်ၼႆႉ မႃးလိူၵ်ႈၼႃႇ ပေႃးမၼ်းႁၢင်ႈလီၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်၊ ပေႃးမၼ်းမီးငိုၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်၊ ပေႃးမၼ်းမီးၼႃႈၵၢၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်၊ ပေႃးဢၵျၢင်ႉမၼ်းလီၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်၊ ပေႃးၼမ်ႉၸႂ်မၼ်းလီၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်ၼႆ လိူၵ်ႈလၢႆမဵဝ်း ႁႃႈမဵဝ်း။ ႁၢင်ႈလီႁႄႉ မီးငိုၼ်းႁႄႉ မီးပိင်ႇၺႃႇႁႄႉ ဢၵျၢင်ႉလီႁႄႉ ၼမ်ႉၸႂ်လီႁႄႉ ႁႃႈမဵဝ်း။ ၵႃႈၼႆႉ ယူႇမႃးတႄႇဢသၢၵ်ႈ 15 16 17 18 မႃးယဝ်ႉၼႆႉ ပႆႇယွမ်း တိုၵ်ႉပေႃးႁၢင်ႈလီ။ ပေႃးမွၵ်ႈ 19 ယိပ်းၶဝ်ႈၼႂ်း 20 ၼႆႉ ယွမ်းမႃးဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႆႉ။ ဢူဝ်ႈ ပေႃးမၼ်းႁၢင်ႈလီသေ ငိုၼ်းၼႆႉ မီးၵေႃႈပဵၼ်သင် ၸွႆႈၵၼ်ႁဵတ်း ၸွႆႈၵၼ်ႁႃလႆႈယူႇ ၼႆၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးမီးပိင်ႇၺႃႇႁႄႉ ၼမ်ႉၸႂ်လီ ဢၵျၢင်ႉလီၵေႃႈ ပေႃးယဝ်ႉ ယွမ်းၵႂႃႇ ဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ယဝ်ႉ ယူႇၵႂႃႇယူႇမႃး ၽႅဝ်မႃးထႅင်ႈ 22။ ဢူဝ်ႈ ပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ မၼ်းလမ်ႇလွင်ႈ၊ ပေႃးႁၵ်ႉၵၼ်ၼႆ သွၼ်ၵၼ်ဢဝ်လႆႈယူႇၼႆ။ ပေႃးႁၢင်ႈလီ ၶဝ်ႈၵႅဝ်ႈၵၢင်ပိူၼ်ႈႁႄႉ ဢၵျၢင်ႉလီ ၼမ်ႉၸႂ်လီၵေႃႈ ပေႃးယဝ်ႉၼႆ။ ၸွင်ႇဝႃႈႁၢမ်ႈဝႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ပေႃးမီးမွၵ်ႈ 24 ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉ သမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ဢၢႆႈ ၵူၼ်းၼႆႉ ႁၢင်ႈၽၢင်ၼႆႉ မၼ်းၵိၼ်လႆႈ သမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ဢူဝ်ႈ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ပေႃးမၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်လီ ဢၵျၢင်ႉလီၵေႃႈ ပေႃး ၵိုတ်းလၢႆဢၼ်ၵူၺ်း ၵိုတ်းသွင်ဢၼ်ၵူၺ်း။ ယဝ်ႉ ယူႇၵႂႃႇယူႇမႃး ၽႅဝ်မႃး 25 ယိပ်းၶဝ်ႈ 26 ၵမ်းၼႆႉ ဢေႃႈ ဢၵျၢင်ႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈ ပေႃးမီးၼမ်ႉၸႂ်လီၵေႃႈ ပေႃး ၵူၼ်းၼမ်ႉၸႂ်လီၼႆႉ ဢၵျၢင်ႉလီၼႆႉ ႁဝ်းမႄးဢဝ်ၵၼ်လႆႈ ပေႃးႁၵ်ႉၵၼ်ၼႆ ယွမ်းမႃးထႅင်ႈဢၼ် ၵိုတ်းဢၼ်ၼႆႉ ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ယူႇၵႂႃႇယူႇမႃး ၽႅဝ်မွၵ်ႈ 30 ၼႆႉလူး ၸမ်လီပူၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်တိၵ်းတိၵ်းလႃႈ။ မၢင်ၶိူဝ်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၽႃႇသႃႇႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ် မၢင်ၵႃႈပွင်ႇၵႃႈပဵၼ် မီးဢႃႈ မီးဢႃႈ မီးဢၼ်ၼၼ်ႉ။ တႄႉဝႃႈ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမိူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းၼုမ်ႇ ၶူဝ်းသုမ်ႇပုၼ်ႈလၢႆး ယုမ်ႉယၢႆးသၢင်ႈတေႃႇ မွၵ်ႇၵေႃႇပင်းၵဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈယဵမ်ႈၶဝ်ႈ 15 14 ၽၢင်တီႈသလွၼ်ႇ ၶၢဝ်းပွၼ်ႇငၢႆးၵုၼ်ႇလိူမ်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈယူႇဢိူမ်ႈပွင်ပႃး ၵူႈၶၼ်ႇထႃႇမွၼ်းၼိူဝ်ႉယင်းႁွမ် ဢဝ်ၶူဝ်းပၢၼ်ႇၵိင်ႇလူင်မွင် ပင်းၵဝ်ႈမုင်းသထုင်းသွမ်ႇ ဝႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ၵူၼ်းၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ ပေႃးမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ မႃႇၼႃႉငိုၼ်းၶမ်းတိုၼ်းမီး၊ ပေႃးမီးပိင်ႇၺႃႇၵေႃႈ မႃႇၼႃႉပိင်ႇၺႃႇမီးဢႃႈ မီးဢႃႈ၊ ပေႃးမီးႁၢင်ႈၽၢင် မႃႇၼႃႉႁၢင်ႈၽၢင် ၸွင်ႇမီးဢမ်ႇမီးဢႃႈ။ မီးဢႃႈ။ တီႈတႄႉမၼ်း ပေႃးၶဝ်ႁူႉတႄႉ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ၶဝ်ႁၢင်ႈလီၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမီးၸိူဝ်းႁဝ်း ၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်ႁၢင်ႈလီဝႆႉ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ဝူၼ်ႉတူၺ်းလႄႈ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၵေႃႈ ပေႃးမၼ်းယူႇၵူၺ်းမၼ်း ယူႇၼင်ႈၵူၺ်းမၼ်းၵေႃႉလဵဝ် ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းႁၢင်ႈလီ ဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ ၽႂ်ဢမ်ႇႁူႉလူး။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ၵူၼ်းလႅၼ်ႈၶေႉၵၼ် ၵူၼ်းလႅၼ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးလႅၼ်ႈၵေႃႉလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းဝႆးႁႃႉ ဢမ်ႇဝႆးႁႃႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉလူး။ လႅၼ်ႈၶေႉၵၼ်သွင်ၵေႃႉ မၼ်းတွင်ႈတေႁူႉဝႃႈ ၵေႃႉလႅၼ်ႈဝႆး ၵေႃႉလႅၼ်ႈထိူင်း။ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၵေႃႈ တေႃႇပဵၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၶဝ်ယူႇၸွမ်းၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉ ၶဝ်တွင်းဝႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈလီ တီႈတႄႉၶဝ်လူဝ်ႇတၢင်ႇၵျေးၸူးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၼႆႉၵွၼ်ႇ တီႈတႄႉမၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ တၢင်ႇသမ်ႉမီးမႃႇၼ မီးဢႃႈ မီးဢႃႈ မီးမႃႇၼ။ ၵေႃႈၼႆႉ မႃႇၼၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ မီးမႃႇၼငိုၼ်းၶမ်း၊ ၵူၼ်းမီးပိင်ႇၺႃႇၵေႃႈ မီးမႃႇၼပိင်ႇၺႃႇ၊ ၵူၼ်းမီးႁၢင်ႈၽၢင်ၵေႃႈ မီးမႃႇၼႁၢင်ႈၽၢင်၊ ၵူၼ်းမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းၽၢၼ်သေ ၸွင်ႇမီး ၵႂၢမ်းပီးတၢၼ်ႇလွႆဢုၼ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် ၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၽၢၼ်သေ ၸင်ႇမီး ၵႂၢမ်းပီးတၢၼ်ႇလွႆဢုၼ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၼႆ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢၼ်ၼႆ ၵိုင်ႇၵၢင်ႇပွၵ်ႈထီႇၵေႃႈ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းမႃးၼႆ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶိုၼ်ႈႁူ ၶိုၼ်ႈၽႃႉၶိုၼ်ႈမွၵ်ႇၵႂႃႇ ပိူၼ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းသိုင်ႇႁူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇလီလႃႈလႃႈ ဢမ်ႇလီလႃႈ။ ဢဝ်ၼႆႉ တေလႆႈၽႃႉ ၵူၼ်းမီးသေ ၵူၼ်းမီးသေ ၸင်ႇၽၢၼ် ၵႂၢမ်းဝၢၼ်တၢၼ်ႇၼမ်ႉဢွႆႈ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၼႆ။ ၵေႃႈၼႆ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵၢမ်ႇၸႃႉမႃး ၵိုင်ႇၵၢင်ႇမႃးတူၵ်းသႂ်ႇ ဢဝ်ၽေႃႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးႁဝ်းလူႉၵႂႃႇၼႆ ၵိုင်ႇၵၢင်ႇဢဝ်ၼႃႈႁဝ်း ယူပ်ႈယွမ်းၵႂႃႇၼႆ သမ်ႉပေႃး ဢူဝ်ႈ ၼွင်ႉဢထႃႇၸႂ်တူၵ်းၵၼ် မၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈပဵၼ် တေဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်။ တႄႇဝႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈမီးတႄႉၼႆ မၼ်းမီး မၼ်းတေၽၢၼ်ၼႂ်းဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ပိင်ႇၺႃႇမၼ်းၶႂ်ႈမေႃတႄႉၼႆ မၼ်းမေႃပဵၼ်ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်လိူၼ်ၼိူဝ်လၢဝ်ဢႃႈ ၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးမၼ်းတၢႆၵႂႃႇၸၢတ်ႈၼႆႉ ၸၢတ်ႈတေမႃး ၸွင်ႇလႆႈထွၼ်ဢဝ်ထႅင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇဢႃႈ လႆႈထွၼ်ထႅင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇၵူၺ်း။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ႁၢင်ႈၽၢင်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းၶႂ်ႈႁၢင်ႈလီ ပေႃးၼၼ် ၼၢင်းၽီၵေႃႈ ပေႃးလိူဝ် 10 ပီၵႂႃႇ ၶိုၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၵူၺ်း။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ တႄႇဝႃႈ ႁၢင်ႈၽၢင်ႁဝ်းၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈၼႆ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၼၢင်းယိင်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈ 15 တေႃႇထိုင် 25 ၼႆႉၼႆ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇၼင် မိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇပေႃႇလူင်းဢႃႈ။ မၢၵ်ႇပေႃႇလူင်းၼႆႉ ၵူၼ်းပိၼ်ႈမီးၽၢႆႇ 11 ၵေႃႉၼႆႉ မႃးပွင်ႇမီး 22 ၵေႃႉၼႆႉ ႁိမ်ပေႃႇလူင်းၵၼ်လုၵ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵဝ်ၵေႃႈၸိူၵ်ႈ မႂ်းၵေႃႈၸိူၵ်ႈ ၵဝ်ၵေႃႈၸိူၵ်ႈ မႂ်းၵေႃႈၸိူၵ်ႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၼၢင်းသၢဝ်တႄႉ ပေႃးဢသၢၵ်ႈ 15 တေႃႇထိုင် 25 ၼႆႉ ဢူဝ်ႈ ၵဝ်ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ မႂ်းၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ ၵဝ်ၵေႃႈၸွမ်း မႂ်းၵေႃႈၸွမ်း ယဝ်ႉ ပေႃးဢသၢၵ်ႈ 26 တေႃႇထိုင် 35 ၼႆႉ သမ်ႉမိူၼ်ႁိုဝ်လႃႇၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉသွင်ဝၢႆး မိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇၶိၼ်းလူင် ၶိုၼ်ႈႁႃႈၵေႃႉဝႆႉ ၵေႃႉၵူၼ်းပိၼ်ႈၼေႃႈ။ ၶိၼ်းလူင်မီးႁႃႈၵေႃႉဝႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၵူၼ်းပိၼ်ႈမၼ်း မီးႁႃႈၵေႃႉဝႆႉ 26 တေႃႇထိုင် 35 ၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈ 36 ဢေႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ပဵၼ်မွင်းထူႉႁဝ်း လူဝ်ႇၶျႃႉတြႃးႁဝ်းယူႇ။ ႁႃး။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈ 36 တေႃႇထိုင် 45 သမ်ႉမိူၼ်ႁိုဝ်ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉထႅၼ်ႇၼိတ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇၶွၼ်ႇၵႆႇ ၵိုတ်းသွင်ၵေႃႉ ႁိုဝ် ဢဝ်လႆႈမႃး ၵေႃႈပိုတ်ႇၸူးမၼ်း မႂ်းပိုတ်ႇၸူးၵဝ် ၵိုတ်းသွင်ၵေႃႉဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉ ပေႃးဢႃႇယုႁဝ်း 45၊ 46 ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ မိူဝ်ႈမွၵ်ႈ 55 တႄႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇၵွၵ်ႉၼႃႇ မၢၵ်ႇၵွၵ်ႉ တီႈပိူၼ်ႈပၵ်းၶေႃႈၸွၵ်းၵႂႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶႂ်ႈလႆႈဝႃႈၼေႃႈ။ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ၵူႈၵေႃႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတ မီး 30 ပၢႆ 4 ပဵၼ်ၶိတ်ႉလူင်း ဢဝ်သၢႆငၢႆ ဢမ်ႇပေႃးလီဢႃႈၼေႃႈ။ ထႅင်ႈ 2 ပီတႄႉ တေပဵၼ်မၢၵ်ႇၶွၼ်ႇၵႆႇဢႃႈ။ တႄႉဝႃႈ မႃႇၼၼႆႉ ႁဝ်းမီးၵူႈၵေႃႉ။ ယႃႇဝႃႈၵူၼ်းၼႃႇ ၸွမ်းၼင်ႇၼိဝ်ႉမိုဝ်းႁႃႈၼိဝ်ႉ တင်းမီးမႃႇၼ။ ၸဝ်ႈတေလၢတ်ႈၼႄၼႃႇ။ ၸဝ်ႈၶူးၼၼ်ႇတိယပၢင်လူင် မၼ်းတႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ယႃႇယိူင်ႈမႃႇၼ ၸုမ်းၸႃႉၸိူဝ်းၶဝ်။ ၼိဝ်ႉပုၵ်ႉဝႃႈ သူတူၺ်းၵဝ်ၼႆႉ ပီးယႂ်ႇဢူၺ်းဝႆႉသေသူဢိူဝ်ႈ ၼႆ။ ၼႂ်းၼိဝ်ႉမိုဝ်းႁႃႈၼိဝ်ႉၼႆႉ ၼိဝ်ႉၼႆႉမၼ်းယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်တၢင်းပီးမၼ်းဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၼိဝ်ႉပုၵ်ႉဝႃႈ သူတူၺ်းၵဝ်ၼႆႉ ပီးယႂ်ႇဢူၺ်းဝႆႉသေသူဢိူဝ်ႈ။ ၼိဝ်ႉၸီႉၵေႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈငိူဝ်ႈလူး ၸီႉသူသင်ပဵၼ်ၼၼ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇ ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၼႆႉၸီႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈ မီးမႃႇၼႁင်းမၼ်းၵဝ်ႇ။ ၵေႃႈၼႆ ၼိဝ်ႉၵၢင်သေႃႇပဝ်ႇလၢတ်ႈၼႄၶဝ် ဢၼ်သုင်သေသူၼႆႉပဵၼ်ၵဝ် မၼ်းၵေႃႈမီးမႃႇၼႁင်းမၼ်းၵဝ်ႇ။ ၵေႃႈၼႆ သမ်ႉၼိဝ်ႉတၢမ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇငဝ်ႈဢမ်ႇငႃႈ ၵဝ်ၼႆႉမၢၵ်ႈမီးၸႃႉပိူၼ်ႈမူတ်းၼႆ ၶွင်ပေႃးပိူၼ်ႈႁွႆႈငိုၼ်းႁွႆႈၵမ်ႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်ႁွႆႈၼိဝ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ မၼ်းၵေႃႈမီးမႃႇၼႁင်းမၼ်းၵဝ်ႇ။ ၵေႃႈ ၼိဝ်ႉမိုဝ်းသီႇၼိဝ်ႉ ႁႃႈၼိဝ်ႉ ၼိဝ်ႉပုၵ်ႉဝႃႈ သူတူၺ်းၵဝ်ၼႆႉ ပီးယႂ်ႇဢူၺ်းဝႆႉသေသူဢိူဝ်ႈ။ ၼိဝ်ႉၸီႉဝႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈငိူဝ်ႈလူး ၸီႉသူသင်ပဵၼ်ၼၼ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၼိဝ်ႉၵၢင်သေႃႇပဝ်ႇလၢတ်ႈၼႄၶဝ် ဢၼ်သုင်သေသူၼႆႉပဵၼ်ၵဝ်။ ၼိဝ်ႉတၢမ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇငဝ်ႈဢမ်ႇငႃႈ ၵဝ်ၼႆႉၸႃႉမၢၵ်ႈမီးၸႃႉပိူၼ်ႈမူတ်း။ ၵေႃႈၼႆ ၼိဝ်ႉၵွႆႈၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ ၸွင်ႇပွင်ႇၼႃႇ၊ ပွင်ႇၼေႃႈ။ ၼိဝ်ႉၼႆႉ ႁွင်ႉၼိဝ်ႉဢႃႈၼေႃႈ။ ၼိဝ်ႉၵွႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူတ်းဢမ်ႇၵူဝ် တႃႇလီၶႆႈၶူဝ် ဢၼ်သူလၢတ်ႈမႃး။ မိူဝ်ႈဝႆႈၽြႃး ၵဝ်ယူႇၽၢႆႇၼႃႈသူဢိူဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈဝႆႈၽြႃးၵေႃႈ မီးတၢင်းၼႃႈ ဝႃႈၼႆ ၵူၼ်းဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်မၼ်းၵေႃႈ မီးမႃႇၼၵေႃႈ ၼိဝ်ႉမိုဝ်းႁဝ်း ၸဝ်ႈၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉၵေႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၢင်ႈၽၢင်လီ ႁဝ်းၼုမ်ႇလီ ႁဝ်းပီးလီ ႁဝ်းလဝ်းလီတၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးၼႆ ထဝ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇထဝ်ႈႁႃႉ။ ၶၢဝ်းတၢင်းတႄႇ 15 တေႃႇထိုင် 25 ၶၢဝ်းတၢင်း 10 ပီၼႆႉ ပေႃး 26 လိူဝ်မိုဝ်းၼိုင်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ လၵ်ႉၶၼႃႇထဝ်ႈႁဝ်း ပေႃႇမႃး ဢမ်ႇပေႃႇမႃး။ တႄႉဝႃႈ ၵုၵ်ႉသလႆႈမိူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းၼုမ်ႇ ၶူဝ်းသုမ်ႇပုၼ်ႈလၢႆး ယုမ်ႉယၢႆးသၢင်ႈတေႃႇ မွၵ်ႇၵေႃႇပင်းၵဝ်ႈ ဢသၢင်ႈယဵမ်ႈၶဝ်ႈ 15၊ 14 ၽၢင်တီႈသေႃးလွၼ်ႉ ၶဝ်ႈပွၼ်ႇငႃး သၢင်ႈႁၢႆးၶုၼ်လိူမ်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈယူႇဢိုမ်းပွင် ပႃႈၵူႈၶၼ်ႇထႃႇ မွၼ်းၼိူဝ်ႉယင်းႁွမ် ဢဝ်ၶူဝ်းပၢၼ်ႇၵိင်ႇလူင်မွင် ပင်းၵဝ်ႈမုင်းသထုင်းသွမ်ႇ ၸီႈတႄႉဢမ်ႇႁိုင်သင် ၽိဝ်ၼင်ယၢၼ်လူင်းယၢဝ်း ၼႆႉ ဢမ်ႇႁိုင်သင် ၼင်ႁဝ်းယၢၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇယၢၼ်ႁႃႉ။ ၸီႈတႄႉဢမ်ႇႁိုင်သင် ၽိဝ်ၼင်ယၢၼ်လူင်းယၢဝ်း ပေႃးမိူၼ်မႅဝ်းတူင်းဝူဝႃႈ ၼႆႉၼႃႇ ယဝ်ႉၸိုဝ်ႈၶဝ် ဝူၼ်ႉတူၺ်း ၼႃႈၽႂ်ၼႃႈမၼ်း မိူၼ်မႅဝ်းတူင်း မိူၼ်ဝူဝႃႈ ၼႆဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းႁၢင်ႈလီလူး။ ၶီႈတဵမ်ႁိုင်သင် ၽိဝ်ၼင်ယၢၼ်လူင်းယၢဝ်း ပေႃးမိူၼ်မႅဝ်းတူင်းဝူဝႃႈ သွင်တႃငိၼ်းမူဝ်း တူၺ်းဝူဝ်းမိူၼ်ၵႂၢႆး တူၺ်းၵႂၢႆးမိူၼ်မူ။ ၸိူင်ႉၵူၼ်းထဝ်ႈ တိုၵ်ႉၶႂ်ႈၵဝ်းထူၼ်ႈဝႃႈ တူၺ်းသူမိူၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ဢဝ်မီးၼႃႇ။ တၢင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ မီးဢႃႈ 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 မီးဢိူဝ်ႈ။ ပႆႇဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတၢင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ဢၢဝ်ၸဝ်ႈၶဝ် ပီၵၢႆ ဢႃႇယု 60 တိုၵ်ႉၵႂႃႇၶိုၼ်ႈၶူၺ်ဝႆႉၼေႃႈၼႄႇ။ ဢၢဝ်ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတ လႃႈသဵဝ်ႈ မဵဝ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵဝ်းထူၼ်ႈၵူၼ်းထဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၶီႈတဵမ်ႁိုင်သင် ၽိဝ်ၼင်ယၢၼ်လူင်းယၢဝ်း ပေႃးမိူၼ်မႅဝ်းတူင်းဝူဝႃႈ သွင်တႃငိၼ်းမူဝ်း တူၺ်းဝူဝ်းမိူၼ်ၵႂၢႆး တူၺ်းၵႂၢႆးမိူၼ်မူ သွင်ႁူငိၼ်းၼၵ်းၼႆႉ ႁူၵေႃႈၼၵ်းမႃးၼႆႉ မႃးပွၵ်ႈၼၢႆး မႄႈထဝ်ႈ ၸွင်ႇပႆႇလႆႈၵိၼ်သင်၊ ၵဝ်ၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉမႃးၼႆၵေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ ၶဝ်သွင်ႁူယိၼ်းၼၵ်း ယိပ်းလၵ်းတၢင်းပႆၼႆႉ ႁဝ်းပႆသွင်ၶႃၼႆႉ မၼ်းလႄႈ လႄႈယိပ်းၶွၼ်ႉတဝ်ႉႁႂ်ႈပႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ယိပ်းလၵ်းတၢင်းပႆ ၼေႃႈ။ တူၺ်းဝူဝ်းမိူၼ်ၵႂၢႆး တူၺ်းၵႂၢႆးမိူၼ်မူ သွင်ႁူယိၼ်းၼၵ်း ယိပ်းလၵ်းတၢင်းပႆ သဵင်ဢႆပႃးတူတ်း ဝႃႈၼႆ ၵူၼ်းထဝ်ႈၼႆႉ။ ပေႃးတၢင်းၼိူဝ်ဢႆၵေႃႈ တၢင်းတႂ်ႈၵႆႉဢႆ ၸွမ်းၵၼ်ၽၢင်ႉဢေႃႈၼႃႇ ဝႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈဢႃႈၼႆႉ။ လင်ႇၵႃႇမၼ်းဝႃႈမႃးၸိူင်ႉၼႆ။ ယိပ်းလၵ်းတၢင်းပႆ သဵင်ဢႆပႃးတူတ်း ဢႅဝ်လင်မၼ်း ၶူတ်းႁဵဝ်ႇၵႅင်ႈယွင်ႈ။ ဢႅဝ်လင်သမ်ႉၶူတ်းႁႂ်ႈသမ်ႉႁဵဝ်ႇ သမ်ႉယွင်ႈ။ ဢႅဝ်လင်မၼ်းၶူတ်းႁဵဝ်ႇၵႅင်ႈယွင်ႈ ၸုမ်းလင် ၼႆႉ ပေႃးဢႃႇယုမွၵ်ႈ 40 မႃးၼႆႉ ၼိူဝ်ႉႁဝ်းၼႆႉ ဢွၵ်ႇႁဵပ်းမႃး ၸွင်ႇမီးဢႃႇ မီးဢႃႇ ပဵၼ်ၸုမ်း ပဵၼ်ၸုမ်းၼႆႉ။ ဢႅဝ်လင်မၼ်းၶူတ်းႁဵဝ်ႇၵႅင်ႈယွင်ႈ ၸုမ်းလင် ဢွၵ်ႇၼွၵ်ႈဢွၵ်ႇပၢင်ၵေႃႈ ပေႃးလႆႈၸႂ်ႉလွၼ်ႉၼႄသဵၼ်ႈတၢင်းၽၢႆႇ။ ႁဝ်းတေၵႂႃႇႁွင်ႈၸုမ်း တေၵႂႃႇႁွင်ႈၼမ်ႉၼႆႉ ၸႂ်ႉလုၵ်ႈၸႂ်ႉလၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇ။ ပေႃးထဝ်ႈမႃး ဢၢႆႈႁႃး ၵႅမ်ၵိၼ်မၢၵ်ႇၼႆၵေႃႈ မၼ်းႁိုဝ်တေငၢႆႈ။ ၶဵဝ်ႈၵေႃႈတူၵ်းလူၼ်ႇယဝ်ႉ ႁူဝ်မူၼ်ႇမွၵ်ႇလဝ်းၼႆႉ ၶဵဝ်ႈၵေႃႈတူၵ်းလူၼ်ႇ ၶဵဝ်ႈမီး သမ်ႉၶႂ်ႈၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉၼႆ ယၢပ်ႇႁႃႉ ယၢပ်ႇႁႃႉ ယၢပ်ႇဢိူဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈၵႆႉႁၼ်ၼႃႇ တႆးၵေႃႉႁဝ်းၵေႃႈလႆႈဝႃႈ သြႃႇသမႃးၵေႃႈဝႃႈ ဢႃႇယုၵႆႉမီးမွၵ်ႈ 50 ၼႆႉ ၶဵဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းမီးသိုၵ်း မၼ်းၶိုၼ်းဢွၵ်ႇဢဝ်မႂ်ႇမႂ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၶိုၼ်းသိုဝ်ႉဢၼ်မႂ်ႇမႃးသႂ်ႇ ႁၢင်ႈလီၼႃႇ။ ပေႃးယမ်ႉၼႆ မၼ်းႁတ်းဢဝ်တၢင်းၼႃႈယမ်ႉ ဢဝ်တၢင်းၼႃႈယမ်ႉမႃးၼႆႉ သမ်ႉၶႂ်ႈၵိၼ်ဢၼ်ၵႅၼ်ႇလၢႆလၢႆ ၵႃႈၼႆႉ ဢၢႆႈႁႃး ၵႅမ်ၵိၼ်မၢၵ်ႇမၼ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇတေငၢႆႈ။ ၶဵဝ်ႈၵေႃႈတူၵ်းလူၼ်ႇ ၶဵဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇမီးဢႃႈ။ ပေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းမိူဝ်ႈပႆႇသဵင်ႈ မၼ်းသဵင်ႈဢႃႈ မိူဝ်ႈ 2500 ပေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးတြႃးၼႆႉ ပေႃႈႁဝ်းဢမ်ႇတၼ်းႁၼ်။ ၶဵဝ်ႈသမ်ႉမီး သမ်ႉၶႂ်ႈၵိၼ်ၼင်ပွင်းဝႃႈ ယေႃးၵီႇၶဝ်ဝႃႈ ယၢပ်ႇႁႃႉ ယၢပ်ႇႁႃႉ ယၢပ်ႇဢိူဝ်ႈ။ ၵေႃႈၼႆႉ ပေႃးတေၵိၼ်ၼႆ မၼ်းတေႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇၼႆ မၼ်းဢဝ်ၼင်ပွင်းၼႆႉ မႃးသႂ်ႇၼႂ်းဢူင်ႈမိုဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းၼုတ်ႉၼိတ်ႉ ၼုတ်ႉၼိတ်ႉ ပွင်းၽွင်ႈၼႆၵေႃႈ ၽွင်းၶဝ်ႈသူမ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ယၢပ်ႇတႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵိၼ်ၼႃႇ ပေႃးၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၼႆ မုၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆ ဝႃႈ ထၢင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶဵဝ်ႈႁဝ်းမဵဝ်းၼႆ ႁဝ်းသမ်ႉၶႂ်ႈၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉၼႆ တုၵ်ႉၶႁႃႉ ဢမ်ႇတုၵ်ႉၶႁႃႉ တုၵ်ႉၶဢိူဝ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တႃႈၶီႈလဵၵ်း သမ်ႉလႆႈဝႃႈ ဢူဝ်း ၸဝ်ႈၵူၺ်း တၢင်းပႆႇထဝ်ႈၼႃႇ မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵိၼ်ဢိတ်းၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးၶဵဝ်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉလႆႈယူႇၼႆ မၢင်ၸိူဝ်းတေဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးဢမ်ႇယုမ်ႇ မိူဝ်းၶူဝ်ႈၵိၼ်မဵတ်ႉမၢၵ်ႇပၵ်းၼႆ မဵတ်ႉမၢၵ်ႇပၵ်းသမ်ႉ ၽႅပ်ႉၽႅပ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးတိူဝ်ႉၼမ်ႉလၢႆးၼႆ မိုၼ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇမိုၼ်ႈႁႃႉ။ ပေႃးမိုၼ်ႈၼႆ ပေႃးမႃးႁႃၵိၼ်ၼႆ ၵမ်းဢုလုၼ်ႈၵေႃႈ ၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ ဢုလုၼ်ႈဢွၵ်ႇၼမ်ႉၼွၵ်ႈ မၼ်းၸၢင်ႈၵိၼ်ၼႃႇ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ယုမ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈဝႃႈ ၶူဝ်ႈၵိၼ်လူၺ်ႈမဵတ်ႉမၢၵ်ႇပၵ်းၼႆႉ မၼ်းႁူႉၵမ်းလဵဝ်။ ဢၢႆႈႁႃး ၵႅမ်ၵိၼ်မၢၵ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းႁိုဝ်တေငၢႆႈ။ ၶဵဝ်ႈၵေႃႈတူၵ်းလူၼ်ႇ ၶဵဝ်ႈၵေႃႈတူၵ်းလူၼ်ႇယဝ်ႉ။ ႁူဝ်မူၼ်ႇမွၵ်ႇလဝ်းၼႆႉ ႁူဝ်ႁဝ်းၼႆႉသမ်ႉ တဵင်ႇပူၵ်ႉၵျႃႇသၢၼ်ႇမႃးၼႃႇၼေႃႈ။ တဵင်ႇပူၵ်ႉၵျႃႇသၢၼ်ႇ ႁူဝ်ၵေႃႈႁွၵ်ႇပၵ်းမွၵ်ႇမိူင်းၽီမႃးယဝ်ႉၼႆ။ တႄႉဝႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းႁၵ်ႉ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင် တၢင်းၵိၼ်ဢၼ်မီးႁႅင်း သိုဝ်ႉၵိၼ်၊ ယႃႈယႃ ဢၼ်လီလီ သိုဝ်ႉသႂ်ႇပၼ်၊ ၶူဝ်းဢၼ်ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ သိုဝ်ႉၼုင်ႈပၼ်၊ ငိုၼ်းၶမ်း သိုဝ်ႉႁွႆႈပၼ်။ ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်း တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈ ဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးၼႆ ဢမ်ႇၶႂ်ႈထဝ်ႈၼႆ ၸွင်ႇသမ်ႉထဝ်ႈႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ယေႃးၵႃႇၼႆ ၸွင်ႇသမ်ႉပဵၼ်ႁႃႉ။ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းတၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းတေႃႈယၢၼ်ႁဝ်းႁႃႉ ယၢၼ်ႁဝ်းႁႃႉ ယၢၼ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇႁိုဝ်တေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈမေႃၸႂ်ႉတူဝ်ႁဝ်း သမ်ႉတေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈၸွမ်း။ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၵႂၢမ်းပဝ်ႇႁဵတ်းထမ်ႇမ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၵႂၢမ်းပဝ်ႇႁဵတ်းထမ်ႇမ ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈယူႇၸွမ်းသိၼ် ၵိၼ်ၸွမ်းထမ်း ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃး တေလႆႈမႃးၼင်ႈတြႃး တေလႆႈၼပ်ႉမၢၵ်ႇ တေလႆႈၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇၼႆ။ ပွင်ႇဝႃႈ တေလႆႈယူႇၸွမ်းသိၼ် ၵိၼ်ၸွမ်းထမ်းၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၵႂၢမ်းပဝ်ႇႁဵတ်းထမ်ႇမၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ လၢႆဢၼ်ၼႃႇ ႁႃႈဢၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉၶိုၼ်းဢွၼ်ဝႃႈ သမ်ႉၸဝ်ႈတႅင်ႇ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၵႂၢမ်းပဝ်ႇႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၵႂၢမ်းပဝ်ႇႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸ တေလႆႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸ။ ဢိူဝ်ႈ ယေႃးၵီႇၶဝ် ပွၵ်ႈဝၢႆႇသၢႆမိုဝ်း တၢင်းႁိူၼ်းတၢင်းယေးၵေႃႈလီ ယူႇသဝ်းၼႂ်းၵၢၼ်ၼႂ်းၵျွင်းၼႆႉၵေႃႈလီ ဢၼ်ႁဝ်းလုမ်းလႃး ပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈသွင်ပႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၵုသူဝ်ႇယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ဢၼ်ၸူဝ်ႈဢၼ်ယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးၶဝ်ႈၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ဢၼ်ပတ်ႉၼႂ်းဝၢင်းၵၢၼ်ဝၢင်းၵျွင်း ဢၼ်ပတ်ႉၸွမ်းထၢတ်ႈၸွမ်းၵွင်းမူး ၸွမ်းၽြႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၵုသူဝ်ႇယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢၼ်မူႇၸုမ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၶဝ် ၶၢမ်ႇတႃလပ်းတႃၼွၼ်းသေလႄႈ မႃးလုမ်းလႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႃးလုမ်းလႃးသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ မႃးလုမ်းလႃးၸိူဝ်းယေႃးၵီႇၶဝ် ၸိူဝ်းမႃးၶဝ်ႈၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၵုသူဝ်ႇယဝ်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးပၢင်တြႃး ၵဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸ ပၢင်တြႃးၼႆႉ ၸွင်ႇတေၸၢင်ႈမႃး၊ ဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးယဝ်ႉ။ မီးပၢင်တြႃး ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသမ်ႉယူႇလီ သမ်ႉပဵၼ်ႁူဝ်တႅတ်ႈၽၢၼ်ႇ ၼႃႈတႅတ်ႈမွၼ် မုၵ်ႉၽဝ်ႇ၊ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၼႆႉ ၸွင်ႇသမ်ႉတေၸၢင်ႈမႃး။ ဢိူဝ်ႈ တႄႉဝႃႈ ၸဝ်ႈတေလၢတ်ႈၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸိုင်ႈတိူင်းမိူင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ပေႃးမီးပၢင်တြႃး ႁဝ်းဢမ်ႇမႃးၼင်ႈတြႃးလႆႈ ႁႂ်ႈၶတ်းၸႂ်မႃးႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸလႆႈ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇမႃးႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸလႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈၶတ်းၸႂ်မႃးထွမ်ႇတြႃးလႆႈၼႆ ၶႅမ်ႉမႃး ဢမ်ႇၶႅမ်ႉမႃး။ ဢိူဝ်ႈ တႄႉဝႃႈ ႁဝ်းယူႇတီႈၼၼ်ႈတီႈၼႆႈ ဢၼ်ႁဝ်းလုမ်းလႃး ပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈသွင်ပႃးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽြႃးသူႁဝ်း ပဵၼ်ၽြႃးႁဝ်းႁႃႉဢႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၵုသူဝ်ႇၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ တႄႉဝႃႈ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၵႂၢမ်းပဝ်ႇႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမၼ်း ၸႂ်ႁဝ်း ၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ ၼမ်ႉၵူတ်ႉၵူႈၵေႈ ၸၢႆးဢေးၵူတ်ႉၵူႈၵေႃႉ ဝႃႈၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၼမ်ႉၵူတ်ႉၵူႈၵေႈ ၼမ်ႉသၢႆၵူတ်ႉႁႃႉ ဢမ်ႇၵူတ်ႉႁႃႉ၊ ၼမ်ႉၶူင်းၵေႃႈၵူတ်ႉဢေႃႈ ၼမ်ႉမႄႈၶွင်ၵေႃႈၵူတ်ႉဢေႃႈ၊ ၼမ်ႉၵူတ်ႉၵူႈၵေႈ ၸဵမ်ၸၢႆးၸဵမ်ဢေး ၸႂ်ၵူတ်ႉၵူႈၵေႃႉ။ ပႃးၸဵမ်ၵူၼ်းႁွင်ႉၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ ပႃႇပသမေႇ ရမတိမၼေႃးၼႆႉ ဝႃႈဢမ်ႇဝႃႈ။ ဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းမူၼ်ႈမၵ်ႉႁၵ်ႉလႆႈလွမ်ႉလီ ဢၵုသူဝ်ႇၵႃႇမၵုင်ႇဢႃႇယုင်ႇၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈႁေႃးဝႆႉယဝ်ႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၸႂ်သူၵဝ်ႁႃးၼႆႉ ၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းၵူတ်ႉလႄႈ မၢႆၼိုင်ႈ လႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈလတ်း ႁဝ်းတေလႆႈလတ်း။ မၢႆသွင် ထႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈထတ်း ႁဝ်းတေလႆႈထတ်း။ မၢႆသၢမ် တႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈတတ်း ႁဝ်းတေလႆႈတတ်း။ မၢႆသီႇ ၶႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈၶတ်း ႁဝ်းတေလႆႈၶတ်း။ မီးလၢႆမဵဝ်း သီႇမဵဝ်းၼေႃႈ။ မၢႆၼိုင်ႈ လႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈလတ်း ၼႆႉ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၵူတ်ႉၵႂႃႇတၢင်းဢၵုသူဝ်ႇ မၼ်းၵူတ်ႉၵႂႃႇတၢင်းလွင်ႈလီ မၼ်းၵူတ်ႉၵႂႃႇတၢင်းၵၢၼ်လီ ဢၵုသူဝ်ႇ ပႃႇပသမေႇ ရမတိမၼေႃး မၼ်းၵူတ်ႉၵႂႃႇတၢင်းလွင်ႈလီၼႆလႄႈ ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈလတ်းႁႂ်ႈမၼ်းသိုဝ်ႈမႃးၶိုၼ်း။ ၸင်ႇဝႃႈ မၢႆၼိုင်ႈ တေလႆႈလတ်းၸႂ်ႁဝ်း တေလႆႈႁႅင်းၵႂႃႇ တေလႆႈလတ်းၸႂ်ႁဝ်း။ ယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈလတ်းယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းလတ်းမႃးႁႂ်ႈမၼ်းသိုဝ်ႈယဝ်ႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၸႂ်ၵဝ်သိုဝ်ႈယဝ်ႉ ၸႂ်ၵဝ်ယူႇယဝ်ႉ ၸႂ်ၵဝ်ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်မၼ်းၶႅမ်ႉလႅပ်ႈႁႃႉ ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈႁႃႉ သိုဝ်ႈႁႃႉ သိုဝ်ႈႁႃႉ ယူႇႁႃႉ ယူႇႁႃႉၼႆ တေလႆႈထတ်းသၢင်ၶိုၼ်း ထႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႆႉ ထတ်း တေလႆႈၶိုၼ်းထတ်းတူၺ်း ၸႂ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉၼၼ်ႉ ပွင်ႇၸႂ်ၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ တေလႆႈထတ်း။ ပေႃးဝႃႈထတ်း မၼ်းပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇႁႃႉ ဢၵုသူဝ်ႇ၊ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလီႁႃႉ လွင်ႈလီ၊ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉ လွင်ႈမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉၼႆ ႁဝ်းထတ်းသၢင်လီလီယဝ်ႉၼႆ ပေႃးမၼ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ပေႃးမၼ်းသိုဝ်ႈသႂ် ပေႃးမၼ်းပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ တႅပ်းတတ်းဢႃႈ။ တႄႇၼႆႉၵႂႃႇ ၵမ်ႈဝူၼ်ႉလွင်ႈလီယဝ်ႉ၊ တႄႇၼႆႉၵႂႃႇ ၵမ်ႈဝူၼ်ႉလွင်ႈဢၵုသူဝ်ႇ၊ တႄႇၼႆႉၵႂႃႇ လွၵ်းၵဝ်ၵမ်ႈၶႂ်ႈၸႂ်လွင်ႈဢၼ် တေတိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ပိူၼ်ႈယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းတႅပ်းတတ်းပႅတ်ႈ ၵမ်ႈႁဵတ်းဢႃႈ ၵမ်ႈဝူၼ်ႉဢဝ်လွင်ႈလီ ၵမ်ႈဝူၼ်ႉဢဝ်ၸႂ်ဢၼ်ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ၵမ်ႈၵႅမ်သင်ယဝ်ႉ ဢၼ်တေတိူဝ်ႉၶိုၵ်ႉပိူၼ်ႈ တိူဝ်ႉသိုဝ်ႈၶိုၵ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ပိူၼ်ႈၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈတႅပ်းတတ်း တႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈတတ်း ပွင်ႇၸႂ်ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတႅပ်းတတ်းယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႉတႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈၶတ်း ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေသိုဝ်ႈ တႃႇသေႇ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်း ဢၵုသူဝ်ႇႁဝ်းတေဢေႇ ၼင်ႇႁိုဝ်တေပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼမ် ၼင်ႇႁိုဝ်တေဝူၼ်ႉၵျၢမ်ႇလွင်ႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵေႃႈႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်ပိူၼ်ႈတူၵ်းတႅမ်ႇ ပေႃးဝႃႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁၢင်ႈလီ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈ ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈလႆႈလူႉသုမ်း ပေႃးဝႃႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႆႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈႁဵတ်းၽႂ် ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈတူၵ်းတႅမ်ႇၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းလွင်ႈမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းလွင်ႈသိုဝ်ႈသႂ် ၶတ်းၸႂ်ႁႂ်ႈလွင်ႈသိုဝ်ႈသႂ်ၼႆ ပေႃးၼၼ် ၸႂ်သူၵဝ်ႁႃႉၼႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၸႂ်ၽြႃးတြႃး ပဵၼ်ၸႂ်ဢၼ်ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ပဵၼ်ၸႂ်သိုဝ်ႈသႂ်ယူႇၼႆ ၶႅမ်ႉဢမ်ႇၶႅမ်ႉႁႃႉ။ တႄႉဝႃႈ မၢႆၼိုင်ႈ တေလႆႈလတ်း၊ မၢႆသွင် တေလႆႈထတ်း၊ မၢႆသၢမ် တေလႆႈတတ်း တႅပ်းတတ်း၊ မၢႆသီႇ တေလႆႈၶတ်း တေလႆႈၶတ်းၸႂ် တေလႆႈႁႅင်းၵေႃႈ တွင်းဝႃႈၵေႃႈၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈၸွမ်းၸဝ်ႈ မၼေႃးၸႂ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းဝူၼ်ႉထမ်ႇမ မၼေႃးၸႂ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းဝူၼ်ႉထမ်ႇမ။ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈမၼ်းပႆႇၶၢတ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉလီလီပဵၼ်ၵူၼ်းယူႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈလတ်းႁႂ်ႈမၼ်းသိုဝ်ႈ ထတ်းသၢင်ႈႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလီ တႅပ်းတတ်းႁဵတ်းဢၼ်လီ ၶတ်းၸႂ်သိုဝ်ႈႁဵတ်းဢၼ်လီၵႂႃႇၼႆႉ ပေႃးၼၼ်လႄႈၵေႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ် ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈတိုၵ်ႉသိုဝ်ႈယူႇၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီတႄႉတႄႉ ၸင်ႇဝႃႈ ၽြႃး ၸင်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇသုၶမ်းၵေႃႈႁေႃး သင်ဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်ပဵၼ်လူႉၼႆ ဢႃႇယုႁဝ်းယူႇပဵၼ် 120 ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးတီႈပွင်ႇသင်ဝႃႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းႁၼ်ပဵၼ်လူႉၼႆ ဢႃႇယုႁဝ်းလႆႈယူႇ 1 ၸူဝ်ႈ 1 ဝၼ်း 1 မိၼိတ်ႉ 1 သႅၵ်ႉၵၢၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မီးၽွၼ်းလီယဝ်ႉ။ ပဵၼ်လူႉ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ႁၼ်ၶၼ်ႇထႃႇသၽေႃးတြႃးၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်း ပဵၼ်ပဵၼ်လူႉလူႉ ဢမ်ႇမၼ်ႈဢမ်ႇၵိုမ်းၼႆ ႁႂ်ႈႁဝ်းႁူႉသၽေႃး ဢၼိၵ်ႉၸ တုၵ်ႉၶ ဢၼတ်ႉတၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈႁေႃးဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်။ လႄႈၵေႃႈၼႆ ႁဝ်းၶိုၼ်းၶုပ်ႉတူၺ်းတြႃးႁဝ်း ၼေႃႈ တဵမ်ႁူ တႃႁဝ်းၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ် ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ယေႃးၵီႇၶဝ်ႁူႉႁၢင်ႈႁူႉ သွင်ၶွၼ်တႃႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းတူၺ်းထမ်ႇမ ၸႂ်ႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉ ႁူႁဝ်း ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီ ၼင်ႇမၼ်းတေမီးၵႃႈၶၼ်ၼၼ်ႉ သွင်ၶွၼ်ႁူႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းထွမ်ႇထမ်ႇမ တေလႆႈထွမ်ႇတြႃး။ ၶူႈၼင်ႁဝ်း သွင်ၶူႈၼင်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်း ဢႃႇၼႃႇပႃႇၼ တေလႆႈတူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇ တူၺ်းသတိတြႃး။ သူပ်းႁဝ်း ၶူႈလဵဝ်သူပ်းႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းလၢတ်ႈထမ်ႇမ တေလႆႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ သိုဝ်ႈၸႂ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းတြႃး။ တူဝ်ႁဝ်း ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းႁဵတ်းထမ်ႇမ တေလႆႈယူႇၸွမ်းသိၼ် ၵိၼ်ၸွမ်းထမ်း။ ၵႃႇယတူဝ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸ လုမ်းလႃးပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈသွင်ပႃးတီႈႁိူၼ်း လုမ်းလႃးၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ လုမ်းလႃးဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸ ယေႃးၵီႇ လုမ်းလႃးဝတ်ႉဝႃးၽႃႇသိူဝ်ႇ ထၢတ်ႈၵွင်းမူး ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ။ ၵေႃႈၼႆ မၼေႃးၸႂ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလဝ်း ၶွမ်းပဝ်းဝူၼ်ႉထမ်ႇမ ၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈဝူၼ်ႉလွင်ႈၵုသူဝ်ႇ ၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈၵျၢမ်ႇလွင်ႈလီ တေလႆႈဝူၼ်ႉၶႆႈၸႂ်လွင်ႈလီ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႁဝ်း ႁဝ်းမေႃႁဵတ်းယဝ်ႉ။ ၵေႃႈၼႆ ၸဝ်ႈတေၶိုၼ်း ယေႃးၵီႇၶဝ် သမ်ႉၶိုၼ်းဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ယေႃးၵီႇၶဝ် လုၵ်ႉသုၵ်ႈၼႃႈလၢင်ႉတႃယဝ်ႉၼႆ ၶိုၼ်ႈမႃးၼိူဝ်ထမ်ႇမယူင်ႇၼႆႉ တႃယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇႁၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ပေႃးႁၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆ တႃယေႃးၵီႇၶဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇလႆႈၵုသူဝ်ႇဢႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆ 1 ဝၼ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၶဝ်ႁေႃးတြႃးပၼ် သွင်ၶိင်ႇ သွင်ၶိင်ႇ သွင်ၶၢဝ်း သွင်ၶၢဝ်း 2 ၸူဝ်ႈမူင်း။ ၵေႃႈၼႆ 1 ဝၼ်းၼႆႉ လႆႈထွမ်ႇတြႃးၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ပေႃးၼႆ ၸင်ႇႁူယေႃးၵီႇၶဝ် သမ်ႉၸွင်ႇမီးၵႃႈၶၼ်ၼႃႇ၊ ၸွင်ႇမီးၽွၼ်းလီဢႃႈ။ ၵေႃႈၼႆ သမ်ႉၶူႈၼင်ယေႃးၵီႇၶဝ် ယေႃးၵီႇၶဝ် ၼင်ႈတြႃးၼႆႉ 4 မူင်းၶိုင်ႈ တေႃႇထိုင် 5 မူင်းၶိုင်ႈ၊ 7 မူင်း တေႃႇ 8 မူင်း၊ 9 မူင်း တေႃႇ 10 မူင်း၊ 3 မူင်း တေႃႇ 4 မူင်း၊ 5 မူင်း တေႃႇ 6 မူင်း၊ ၵၢင်ၶမ်ႈ တေႃႇထိုင် 9 မူင်း၊ 1 ဝၼ်း ႁူၵ်းၶၢဝ်း ႁူၵ်းၶၢဝ်းၼႆႉ ၼႆ ယေႃးၵီႇၶဝ် ဢဝ်ၸႂ်မႃးဝႆႉတီႈႁူးၶူႈၼင် လူမ်းၶဝ်ႈ တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇ ႁဵတ်းဢႃႇၼႃႇပႃႇၼသတိ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ၶူႈၼင်ယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇလႆႈၵုသူဝ်ႇဢႃႈ၊ ၸွင်ႇမီးၵႃႈၶၼ်ၼႃႇ၊ ၸွင်ႇမီးၽွၼ်းလီဢႃႈ။ သူပ်းယေႃးၵီႇၶဝ်ၵေႃႈ တေပဵၼ်ၼၼ်၊ သူပ်းယေႃးၵီႇၶဝ်ၵေႃႈ ပေႃးလႆႈလုၵ်ႉမႃးၼႆၵေႃႈ ဝႆႈၽြႃး သူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇ သႅပ်ႇၽႄၵုသူဝ်ႇ သူပ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းလွင်ႈလီ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽြႃးတြႃး တင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်း ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်းၼႆႉၼႆႉ သူပ်းယေႃးၵီႇၶဝ် ၸွင်ႇမီးၵႃႈၶၼ်၊ ၸွင်ႇလႆႈၵုသူဝ်ႇ။ တူဝ်ယေႃးၵီႇၶဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉမႃးၵျၢင်ႉၵမ်သိၼ်ၵဝ်ႈပႃး သေယဝ်ႉ သမ်ႉမႃးၼင်ႈတြႃး သမ်ႉလုမ်းလႃး ဝတ်ႉဝႃး ၽႃႇသိူဝ်ႇ ထၢတ်ႈၵွင်းမူး ပတ်းပတ်း ၽဵဝ်ႈၽဵဝ်ႈ ၵူႈသမ်ႇသႅၼ်းပိူင် ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸၵုသူဝ်ႇ။ တူဝ်ယေႃးၵီႇၶဝ်ၵေႃႈ မီးၵႃႈၶၼ်၊ တူဝ်ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸၶဝ်ၵေႃႈ မီးၵႃႈၶၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပၼ်မၼ်းဝၢင်းဝိူဝ်ႈ၊ ဢဝ်ၸႂ်မႃးဝႆႉတီႈႁူးၶူႈၼင်ႁႂ်ႈလႆႈ တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇ၊ ဢဝ်သတိသေလႄႈ မႃးထိင်းၸႂ်ႁဝ်းဝႆႉ။ ဢမ်ႇပၼ်ၵႂႃႇဝူၼ်ႉလွင်ႈလီ၊ ဢမ်ႇပၼ်ၵႂႃႇဝူၼ်ႉလွင်ႈဢၵုသူဝ်ႇ၊ ဢမ်ႇပၼ်ၵႂႃႇဝူၼ်ႉလွင်ႈတၢင်းႁၢႆႉတၢင်းသႃႇၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ၸႂ်ယေႃးၵီႇၶဝ် ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်းၼႆႉၼႆႉ မီးၵႃႈၶၼ်ႁႃႉ၊ မီးၵႃႈၶၼ်ႁႃႉ၊ မီးၽွၼ်းလီႁႃႉ၊ မီးၽွၼ်းလီႁႃႉ။ ပေႃးၼႆ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်းၼႆႉ ၸဵမ်တႃ ႁူ ၶူႈၼင် သူပ်း တူဝ် ၸႂ် ၼႂ်းႁူၵ်းပိူင်ၼႆႉ ပေႃးၼႆ ၸင်ႇပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇတင်းသဵင်ႈသဵင်ႈယဝ်ႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးၶဝ်ႈပၢင်တြႃးၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းသုမ်းမႃး၊ ၸွင်ႇၶႂ်ႈပၢႆႈမိူဝ်း ၸဵမ်တၵ်းသဵၼ်ႈတၢင်းလင် တေၶႂ်ႈမိူဝ်းဢႃႈ တေႃႈဝႃႈ။ တေႃႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းပၢင်ႇမၼ်းယႂ်ႇယႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးဝႃႈ ႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇၵေႃႈ တေႃႈလႆႈယၢၼ်။ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇတူဝ်ၼႆႉ ၸဵမ်ႁူ တဵမ်တႃ တဵမ်ၶူႈၼင် တဵမ်သူပ်း တဵမ်တူဝ် တဵမ်ၸႂ် ႁဝ်းလုမ်းလႃး ႁဝ်းတူၺ်းထိုင်မၼ်းတႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဢႃႇယုႁဝ်းယႂ်ႇမႃးၼႆႉ မၼ်းတေႃႈယၢၼ်ႁဝ်းႁႃႉ ယၢၼ်ႁဝ်းႁႃႉ ယၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇ။ မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉ တႃတေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၸႂ်ႉ ႁူတေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၸႂ်ႉ ၶူႈၼင်တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၸႂ်ႉ သူပ်းတေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၸႂ်ႉ တူဝ်တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၸႂ်ႉ ၸႂ်ႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈၵေႃႈသပ်းလႅင်းမူတ်းယဝ်ႉ။ တႄႇဝႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်းၵေႃႈ တဵမ်ထူၼ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉလႄႈ ၸဝ်ႈလႆႈမႃးမဵတ်ႉတႃႇတြႃး ၸိုဝ်ႈႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးဝႃႈ ႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇၵေႃႈ တေႃႈလႆႈယၢၼ် မိူဝ်ႈပႆႇယၢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၸႂ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈမေႃမၼ်ႈၸႂ်သေလႄႈ သင်ဝႃႈၸဝ်ႈႁေႃးၵႂႃႇလၢတ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ မၼ်းမီးၵႂႃႇတီႈၽိတ်းတီႈပိူင်ႈ တီႈႁိူင်ႈတီႈၵိူင်း မီးပႃးၵႂၢမ်းလိူင်ႈၶတ်းႁူသူ ဢၼ်ပဵၼ်ယေႃးၵီႇသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈပီႈၸဝ်ႈၼွင်ႉၶဝ်လႄႈသင် ဢိၵ်ႇပႃးလူၺ်ႈ ယေႃးၵီႇပွင်ႇၵူၼ်းၸၢႆးၶဝ် တၵႃႇပီႈဢၢႆႈၼွင်ႉၸၢႆးၶဝ်လႄႈသင် ႁူမ်ႈလူၺ်ႈ ယေႃးၵီႇၼၢင်းယိင်း ႁူမ်ႈလူၺ်ႈ တၵႃႇပီႈဢၢႆႈပီႈ ၼွင်ႉယိင်းၼွင်ႉသၢဝ်ၶဝ် မႄႈဢေႃႈၶဝ် ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃးၼႆႉၵေႃႈ ဝၢင်းၶႂၢင်းပၼ်ႁဝ်းၸဝ်ႈသေၵမ်း။ ယၢမ်းလဵဝ် တေလၢတ်ႈၵႂႃႇယၢဝ်းယၢဝ်း လၢတ်ႈၵႂႃႇၶၢဝ်းမၼ်းႁိုင်ၵေႃႈ ၵူဝ်တြႃးဢမ်ႇၶဝ်ႈႁူ ၵူဝ်ၶဝ်ႈတၢႆ ၶႂ်ႈငဝ်ႈၼွၼ်းၼႆၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေယွၼ်းၶျႃႉတြႃးတီႈၼႆႈၵွၼ်ႇ ပေႃးၶမ်ႈႁိုဝ်း ၸဝ်ႈတေၶိုၼ်းႁေႃးပၼ်ထႅင်ႈ ၼႂ်းၸွမ်းၼင်ႇမိူဝ်ႈတၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼႃႇၶဝ် လႆႈမႃးလူႇမႃးတၢၼ်း ၶဝ်ႈၼမ်ႉသွမ်းပၢၼ်းလႄႈသင် လႆႈမႃးလူႇတၢၼ်း ထမ်ႇမပူႇၸႃႇလႄႈသင် လႆႈၸိုဝ်ႈတႃႇၼ ၵုသူဝ်ႇ ၸေႇတၼႃႇ။ ဢၼ်ယေႃးၵီႇ ဢၼ်ဝေႇဝိၸ်ႉၸႃႇၶဝ် လႆႈမႃးလုမ်းလႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈမႃးလုမ်းလႃးသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ လႆႈမႃးလုမ်းလႃးယေႃးၵီႇ ၸိူဝ်းမႃးၶဝ်ႈၵၢၼ်တြႃး လႆႈၸိုဝ်ႈ ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸႃႇ ၵုသူဝ်ႇ ၸေႇတၼႃႇ။ ဢၼ်ယေႃးၵီႇၶဝ် လႆႈမႃးပႂ်ႉပႃး သဵၼ်ႈထမ်းသီႇလၵဝ်ႈပႃးၼႆႉ လႆႈၸိုဝ်ႈ သီႇလၵုသူဝ်ႇ ၸေႇတၼႃႇ။ ဢၼ်ယေႃးၵီႇၶဝ် ၽူႈထွမ်ႇတြႃးၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ လႆႈမႃးထွမ်ႇတြႃးၼႆႉသမ်ႉ လႆႈၸိုဝ်ႈ ထမ်ႇမသဝၼၵုသူဝ်ႇ ၸေႇတၼႃႇ။ ဢၼ်ၸဝ်ႈလႆႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃးသမ်ႉ လႆႈၸိုဝ်ႈ ထမ်ႇမသဝၼ ထမ်ႇမတေႇသၼႃႇ ၵုသူဝ်ႇၸေႇတၼႃႇ သမ်ႇမၼၵုသူဝ်ႇၸေႇတၼႃႇ သူၵေႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ လႆႈလႆႈသၢင်ႈ မိူဝ်ႈတၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႉဢဝ် ယၢမ်းလဵဝ်ၵႂႃႇ ဝၼ်းတၢင်းမိူဝ်းၼႃႈ ႁႂ်ႈယေႃးၵီႇ ၸဝ်ႈၸေႇတၼႃႇ ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဝေႇဝိၸ်ႉၸႃႇၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈပႃး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈလွတ်ႈၸၢင်ႈ ၵၢင်ႈသေ ပျေႉလူင်ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ဢၼ်လႄႈၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းသေ လုၵ်ႉဢဝ် ယၢမ်းလဵဝ်ၵႂႃႇ ဝၼ်းတၢင်းမိူဝ်းၼႃႈ ႁႂ်ႈယေႃးၵီႇ ၸဝ်ႈၸေႇတၼႃႇ ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဝေႇဝိၸ်ႉၸႃႇၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈပႃး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈၸဵဝ်းလီၸဵဝ်းပဵၼ် ၸႂ်ၵတ်းၸႂ်ယဵၼ် ႁိတသုၶ မျၢတ်ႈမျၢတ်ႈ ပွင်ႇပီႇထုပၢၼ်ႇ ပၢၼ်ၵူၼ်း ယၢမ်းလဵဝ်သေ လႆႈၸႃႉၵႂႃႇ ၸႃႉၵႂႃႇ ၶႂ်ႈၸႂ်လႆႈ ၽူႈပေႃးၸိူဝ်း ထူဝ်းသူဝ်း ၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇ တြႃး ယေႃးၵီႇ ၶီႇၼႃႇၸၢႆးၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ မီးၵႂၢမ်းၸႃႇၵႃႇမ ၶိုင်ႇထိုင်ဝႃႈ ၼိပ်ႉပႃႇၼသ်ႉသ ပၸ်ႉၸယေႃး ႁေႃးတု၊ ၼိပ်ႉပႃႇၼသ်ႉသ ပၸ်ႉၸယေႃး ႁေႃးတု၊ သူၵေႃႈပဵၼ် ပၸ်ႉၸယႃႉပႃႇမ ထွင်ႇမဵဝ်းမႂ်ႇယႂ်ႇမႃး။ သင်ႇၶႃႇသုဝၼ်ႇ ၵႂၢမ်းငၢၼ်းၵိုင်ႇတူဝ်ႈ ဝႃႈႁူဝ်ၸိၵ်းၵူဝ်း ၸူးလႄႈ တိူင်ႇယိူင်ႈ တင်းတိၼ်ၸဵမ်ယိူင်ႈ လေႃးၸၢႆးသိုပ်ႇၼၢႆး လူင်းၼႃႈတွင်း ယၢမ်းလဵဝ် ပႆယူႇမိုဝ်းလမ်း ၶိုၼ်းတမ်းဢူၺ်းတၢႆ တေႃႇလေႃးၵေႃးတြႃႇ ဝဵင်းၶၢင်ႈၼမ်ႉၵႃႈ ၸႃႉတွမ်ႉသူႇမႃႇ ယွၼ်းပုတ်ႈ ၵုမ်ႇပဵၼ်ၵုၼ်ႇတၢႆ ဢႃႇလူင်း ၸိူဝ်းတဵင်ႈၶၼ်ႈ သူင်ႇလိူမ်ႈၸၢင်ႈ ဝဵင်းယၢၼ်ႇၼႅင်ႇ ၸူဝ်ႈၵူဝ်း ပေႃးဝၢင်းၸဵမ်ၵႅၼ်ႇ ၸမ်ယေႃးၸဵၼ်ႇ ၶိုဝ်းယႃႉယမ်ႉၶဝ်ႈ ပၢၼ်ၵၢင်ႈယၢၼ်ႇသႅၼ်ႇ ပေႇသၼ်ႇၼႆႉ သိုပ်ႇဝႆႉလူႇ ပေႇတူႇလူႇ ယိင်းၸၢႆး ၸိူဝ်းဝႆႉသႅၼ်ႇၼႆႉ ၵိၼ်ၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်း မိူဝ်ႈလွင်ႈထိုင်ပျေႃႇယဝ်ႉ ၵူဝ်ၶမ်းမိူင်းယၢၼ်ၵမ်ႇလီ မီးပႃႈၼိူဝ်ပီႈၼိူဝ်ၸဝ်ႈ ၼင်ႇၼၼ် ဝူင်ႈပၢႆႈၸွမ်း ၸိၵ်းၵူင်းတီႈၵၢၼ်ယၢၼ် ၸဝ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်းၸူမ်းသူင်ႇ ၵႂၢင်ႈလႃႈ ၵူင်မိူင်းၼီႈ ပုတ်ႉထၶေႇမတေႃႇ ၸွမ်းၼင်ႇ ယေႃးၵီႇ ၸဝ်ႈၸေႇတၼႃႇ ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဝေႇဝိၸ်ႉၸႃႇၶဝ် သင်ႇတိူင်းမိူင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၼႂ်းဝႆႉၵၢၼ် တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ မိူဝ်ႈတၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပွင်ႇလီၵုသူဝ်ႇမၼ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ပေႃးဝႃႈ ၸႃႉတေႃႇပလၢင်ႇသုတ်း လႆႈယိၼ်းထွမ်ႇတြႃး တေႃႇၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တီႈၵႅပ်ႉၼိုင်ႈပုင်ႈၼိုင်ႈၵႃႇထႃႇ ၼင်ႇၵႃႈမီးမီး လူဝ်ႇယႃႇသၼ်ႇတႃႇ ႁၢင်ႈပႆႇႁၢင်ႈမၼ်း ၸဵဝ်းတၼ်းလႆႈငၢႆႈ ဢွၵ်ႇပၼ်မၼ်း တၢင်းငၢႆႈ ဢႃႇၵိရိသႃႇ ဢႅမ်ႇပႃႇပၢင်ႇၵွင်ႈ ယႃႇလႆႈၶိုၼ်ႈၼႂ်းတွင်ႉၵႃႈၼွင်ႉၼႆႉၶႆႈ ၵႆႉသိုဝ်ႈသတိ သႃႇလႃႇ ပျႃႇတိ မရၼ ယူႇတႄႉၸူး ၸူးလႆႈၸႂ်ႉလႆႈပဝ်ႇ သေလႄႈ ၸူးလႆႈသိမ်းသႃႇလင်မိုဝ်း ဢဝ်မႃးၺၢၼ်ႇၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇၼိပ်ႉပႃႇၼ ယုင်ႈတီႈ ၵူႈၶဝ်ႈပွႆႇႁိူဝ်ႈ ဢွၼ်ၽွမ်ႉၵၼ်ႁွတ်ႈႁဵင် မႄႈဝဵင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ မျၢတ်ႈလိုမ်းသိူဝ်း ပုၼ်ႈ တႃႇယေႃးၵီႇ ၸဝ်ႈၸေႇတၼႃႇ ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸ တြႃးထွမ်ႇမၢတ်ႈ ပရိသၢတ်ႈပွင် သူႇတေႃႇၵွင်ႈ ၸဝ်ႈၵူၼ်းဢီႈတင်းလၢႆၶဝ်ၼေႃႈ။